Kan thawk cang, 10 second hrawng vun hngah law, kan thawk cang. Okay. Atani, a somi ring tu boliva, a lok kana, in pa tia hin la uva, cho se, viro lo tam let lo va, Sachi Bawi Hu ne, bia ro kun, cho pha, cho sa nam la pi to, ma bia va, in pa thiam sa mi pa tho sa, viro lo tam let lo na ko ra, America lo palong tlo sang za sa ku to, in pa thia chong le ma lo ne, ni nong va chong le ma lo si ne tang kha, sa ra, lo de bia in za lo. Ta, in zin da re ra, question za vi shi ro lo a. Viro li ra, na min kha, mo ching, tang za pa ching pa ra. A ta hi, Sachi Bawi Hu, tang ra, in thi tu hin ra. Ho har ma cho, mo ching ta va ni Sachi Bawi Hu ta va kha. Cho ta ma la va shi vin ki, am khu ta ra, na nong hin na pa zo, ang ring ka le ma, ang mi zo, ma di na chung khua ma, tang kha. Question so kha nong ra, in za va shi ro ki. Za lo. I mi hi, mo ching ta va hi, i mi va, mi na pa ka vi ra cho, chu ta ni mi ra cho, ta ra, bi fu ta va hi, i pa le kong pa ra, mi na sa va ra cho ra. I chu ta ni ra mi lo va hi za, mo ching ta va hi, i chu ta ni hi, i mi hi a lo. Cho ra mo sa la si, lo si ki tu hi ra za, a pha vie ta kuat li. E ka me pa pha sa vi nong ra, bi fu ta va hi, mi a pha vi ta ung ra. Za ra si lo hi, bi fu ta va hi ri za pa tla, e ma pung ting yo va cho le ta ta hi ra, bi fu hi, a lo va ra cho, pe se le khu ta hi ra. El ta va ta kha, i pa tla po, he ma tong ki za, ka li mi li o na li he khmok fu na, Reverend Bawi Hu o ra, a sa cha nong kha, su hlei tial te i ra, ka ma zo kha, Bawi Hu cho ra ung ra, i sa cha nong kha, su hlei tial ta ra u ha ra tai sai mu, a u the sa va o na ko kha ra, el ta va hi pa tla po ki za, Sachi Bawi Hu ta va Sangkhua in pa mi yo kha ri thia ki tong ra. El ta va i la po ti u kha za ka ma pung pa kha a chia po vie nong chu na i tong ra. I pa mi le ong lia kha a ro tu el kha la po ra. Pa chung pak si the na ro ra Sangkhua bi fu kha ma cho. Reverend Bawi Hu ma cho, tong ra pa si the na ra kha ra na. Kha i ming kha el Bawi Hu tong ra in sa ra cho. Ta ra i khu za a so cho ra. I za pon va hi. Khu hlong si hre to khu ta ra. Khrista bo khu za sa hnia vi pa khu le lo khu sang la tong ra. Thlo chit lo lo khu ang va pa sa sa na. Ro zo li kha za pu cho ra. I nong za, i pa za, le ong ra cho ra. A nong za, zu nge, ti hi za nong cho. I pa za, le ong cho ra. A pa za, nge tong cho ra, bi hang ra cho. Ong khu ta ra. I nong hi za thli le cho ra. I nong hi, a nong za, hi hlu za nong, song ze ra cho. Ta i pa za, a pa za, i pa za le ong cho ra. A pa za, nge tong cho ra. Bi hong var na cho e tong kha. A so khu le za pu ri cho, tho kha za cha ku, so nga kong pa lu kong kha na za pu e, tong ta kha na. I za pa li khu no ra cho. Pa la tlo na ho se hi. Ke ata na o na va khu kha ta kha. Sangkam le pisi pau khuang to me. Oh, e u no he, i za chang khin che mai, he ma tong ke za, khu ting khu za ra si le ving cho tu ra. Khu mi ro mi zo, tia na ra zo, ve sa ra cho zo ra. A to li ma o a e, to ra na chung li zo o a na ku ra. I ri khin che ma, a te he pe se le khu ta ra. Ka lim ye. Ta u ti ta, se ti ya kwe. Li ra, ka le mu Buddha a nung ka lo ya kwe. Kwe ti ong ta vali khar ni o e. Ta ni pa chung sa ki. Ma za lu che ma, palong tlong na hlo sen hi. Ki za, university le via. Sen na za ki ta na va. Sen min he, na saya ta u chu va, ang min. Kha mle na chung khua ma. Ro li kha ra. Na mo khu li va. Na saya cho se. Na se yo cho se. Na va pa tu po, ro zo kha ra ma za so po. Za lo. Tho kha za cha ku so cha ro kong kha kong hi. A so primary sing li ra. Sachi kha no. Ing pa he ling pa. Li he ra si ing za ki ta u chu ri cho. Ama i bawa bang kho li ra i sa za pha che u chu ta va hi pa pa lo pa chu khi. A pa kha nau za sa vo khie le i pa cho ra. A ho ha ma pha tau ra cho ki za. Ama za sa za a cho tla a tla va ra nga cho. Phe sung pi nya cho. Saya ta ka, saya. Sa za ro li ra, sa za cho va ra cho. Sa za cho tlo tla va, a cho. He ma tong ra cho ki za. Ma lia chang va li ri in cha ke che va za. Cha he ma lia za chang ra, ing cha ke che u chu va za. A sa kong ma a nong te cha ta va ne, pinya ye jing. Pwe le ting ta va hi. A min yo pa lung po che ma ra, a yu po che ma ha ra. A mu ya ne ha, a za tu va kha ten te hi ra ting ra. A ma ha di ye cho li ra. A ma ha ra song po tu zo so sa ha va. Ma le za chang va ksa a cho ta ra cho vi ang kha. A ma ni ra ri ni di kham ho cho li ra. A na ta si sta ka ra a thi cho kha le pa ra. A i ma ju tha zo ma la san va. Ma mung po na ro kha so sa ma le chang o li za ra. Pa tho sa che u chu va za. Si kan pai cho zo, yok pai sain ya, sei pai sain ya, tlo tling sang ra, sa ya ta va za. Definition ang tu va, dictionary zo ra za ku ni tu ta va. Bu tu tang da cho sa za za. Cho mo cho sa la a di pe ru sa u ra. U ji mu ma liang ta, pa chi sa ya ma liang ta, tara ama zo bung kho. Ba wa phan ti tu ra cho va kha. Le tu ra mong ra pa u sa ti chama. At zo hin i vo sa tu la. At di vo di cho vi. Ako ro la ta hira. Ka ma tre chari to i vo. Et le cho i king je va sa cho. To le ka mi king je te ki za. To nin ta ra. To pa lo te ra cha ma le chung ni hi ra. Myanmar sa ma le chung van he. Ta mai ma le chung va hi a pha che ta. He ma to ra cho ki za. Myanmar sa ma le chung va za. ရှေးသရောအခါ သစ်ပင်တစ်ပင်ပေါ်တွင် ဇီးကွက်တစ်ကောင်သည် နားနေ ၏။ She kha di sa sung ra. ရှေးသရောအခါ, a hla na, khwa hla na. သစ်ပင်တစ်ပင်ပေါ်တွင်, thing kong pa khat chung a. ဇီးကွက်တစ်ကောင်သည်, chim bu pa khat chu. နားနေ၏, a fu. U ha za ra cha za ma li za chung ra. To ni du ti ya tan Myanmar pha sa a bung kho kha ra. Ta lo ma cha, ung ha kha ra in the zon te ra ma la za chung. Cha ra cho na ko ra ama va kha. A ta ni zo hi, chu sing zo a song zo pa ho tsu ra. Ama ni ra ma la chung va pong sang kha la ung ra. A ta ni hi mi ro cha zo chung vi hi. Ama kha ra chung ra. Ing ting dan li zo ma kra chang vang za ma liang ta va kha. A san ching ra ta ruang ra. I sa za ra de za chang va kha. Ama pung te ni ta kam ngong ra. Myanmar sa ma lia chang zo pu kha mi ro cha ra chang va kha ama pung sang kha the ung ra. A ta ni hi ama le kai, ama vai na chang va ta kha na. Le kai ring tue, mar chai chang e, thi jau mu lo sa o. Kha Myanmar sa ko lo ra ma lia chang kha zo ra. Ta mai ma lia chang za, a lo cho ni za. Ing li kha cha pe cha ra, cha bu li cha ma li pha va ra, cha o ma li pha va ra. To ring lo kha, va tle le ra, va chang le ra. A vo ra nong pa cho ma ma lia ta, ing pa cho ne, ing ta ang za ra. Vieri ra ma lia chang, ပထမကမ္ဘာစစ်ကြီး ဖြစ်ပေါ်ရခြင်း အကြောင်းရင်းများ၊ GCBA အသင်း ဖြစ်ပေါ်လာပုံ။ Ma cha pe khu ne ama za, a so ri ra phang ta ra ri. Lo kha zo ri, a cho li ke lo ni zo ri. Ha ma ri khuang za ta. Kam ma ta ne ma chu. Ke vieri ri ri. A ta vieri ha va cho li zo ra. Sa ta sa ka ra vieri ri ro ri za ri khu. Cha za si i ke ne va vi sa zo bung ko 11 ra cho va. Te hi le mi mi pa zo hi hi ro la. Le tu ra ma zi zo ne. Sa wa ki cha ma le chang ya, thi yao to ta lu ne. Ta mai ma lia chang zong za na zo e. Za ra zo na ko sa pa che zo ra. Pa ni nong za. In sing myo ne, ong sa a tha ka tung li ra. Thla ning ki ung ra, June thla ne, July thla ne. Thla ning chong ra chemistry na za chung no. Sa ma do king e mi hi. Thla ni na chung thlo ra. Ama thla ni na chung va kha ra. Kong thu, i hmong khu na te na ya chung the va. Se te na pi wa, a za ni ra te lo ma tu li ra. Vieri the li na ko ra. A cha bu, cha bu li ra, a ching tong a chi ra. Ka ma tha li ne ya. Ti ta pa chu ra, i na tu ne. Very, very ra i na cho ki na ko kha ra. Se te na si si ra. A har ta ra. Ne du sa. Cha o za lo se ne pi. Ang sa ra. Ama thla ni na chung va za ra na kong chung hi mo e. Ta va kha ri king. A so thong no ra. Chi ling cho sa pa. Sa u myo sui. A la ka hmong ta lan li ra in zi ke ni ra. E kha ya ting cha ma li a chung va hi. Pa tu ri long cho tu ri ro ra. But, hia kha lo ka pi pa ra. Chai pung li ra, ting cha kong chu mo zo hi. Ama pa sa chu za na zo, sa pa ring ro ve chung ve ta. Ong khu ta ra. A pa pa zo no hi ri ra zo ki za. To pa nga ta ra, to sa ra te ra. A la ka na ring li ra, ting cha na za chung va, sa thla ti hi. I sa za pa che va, i ta va li ra. Pa pa zo nong cho ra. Ama ra che kha na za pa the sa na ko ra. Ting cha hi. Ong ma so lo. Ko ri hu vi. A ma so cha ri. Kong thu hmong hmong li kha bi po cho vi. Za kha li ra, za kha hmong hmong li tong hai na. I pa long ri ni za chi sa to ra cho. O ta lo ra na pa the sa va, sa thla ti hi. I sa za pa che va, a pa pa lo no li na cho tong kha. I za cho ki. A za lo che ma. Ke za hrung lo vi si via. Ke sa chi, se na za ki ni hi mi pa na, na za hmong va zo ha va o ma. To kha za ta ra, to kha za te, li hi ma na za hmong na va zo cho, a to ha va, degree zo te hi ma na za la tong kha, ma li na chung khwa ma. Ngo, cho za lo. Degree le va hi za BA so kha, BEd so kha. A cho, to hrai za u za, science za u ri cho thlon na ra, correspondence ra bui le na ko hi ra, BA lo ra degree hi le nong zo ra, ang na ko ri the na va zo hi, ma lin he lu vi. Ama to hra te zi ki va ra phin hrung. Ke ka to lo ra i phi va kha phin hrung cho na ko ra. I the na va hi, to hra ka lo, bo ya ka lo, a lua va pa, ma li ha ri ta na va u vi, Hu ma yau, di ma yau ang ta va ha khar chong ra ta ni hi. Sa za ru li ra. A subject a ba ta. A thei li che va re cho a tong hi, ing no. Ang khu ta ra, a te na vi her ro ka cho ta ni mo da na ka na chang ru ti. Sin zi ki ni ra mi pa na na za ma va zo ha va o ma. Tang ta kha. Cha to kha zi ni va ma. Ra ma na za ma ta va. Za i za lu sa. A ma ri tlo sa tlo li. A ra cho tlo na na ra. Ke i chong li ra cho tsu ta te ke ri khra cho ra. To ni li he. Kha ta ni ra. Pa kha na ve pu bo. A ta ra. To pa lo he na ring lo za pi pa ra. Bo ra cho ra. Mu la ta li he ting cha the the va lang ra. Ing sang thua mo, ta ring ye chi sa ra. I ve sa zo kha ing ka tlang lo ra za. Bi pa fo zo ka tang le che ma rong ko lo le che ma. Ko za ting cha ing sang kha ta ra. Ka cha le che ma ra. I cha thai sa po. No lo kha ra o za, lo ma kian ra za. A ka ro ra vo tai ka pa na te ing ka. Ing ka ro ra i cha che ma ra, na mi zong lo le che ma. Tung i tli tu ra cho ki tsi tlong hi. Lo cho a ma kin he za a rong ra. A ma tha te tsi le ta ha ka ka ta ra cho mo cho sa la. Ong sa je va pu tu kha ra za. Thot lo myo ne ta va kha za o va li la ra. Ha kha myo ne ra za cho pa ra. Second division ra o va kha. A so che ra cho pa ra. Pa kwa na pa pal zi ma o. Thot lo pe ta ra i ta kua. A ma ning za thot lo pe cho thlo li na ra. Si mu pa pa khan he ka ma kha. Second division li ra o ra va ring cho. O kha. Ma na ra ta in ta tsa ta ra i cha sa nong ta ra cho sa la. Kha zing ra thlu ni tsa cho ku sa la. A ta ra class li he pa khan na ve he pu le bo vung. To pa ngai za ki zo ra. Reverend le ro sa cha nong sa ti he ra ma li te ra. Kong tho bu bu ra to li mo te khu pa. Ang ta ra to chari ki zo ra mut lo lo ki pa na te ngi thie. Hie kha lo ka ki rong tlo li ra to cha ku ngi ki zo he ra. A hie nong to pa va a myo ang ta va kha te khu pa. Cha di ku lu za. Vi sa ra cho li ra ri khi va za. Na ring li ngi ki zo. Mut lo li ngi ki zo. Hie kha li ngi ki zo. A ta hi li ra o va sa Zubi. Reverend Zubi, Florida li ma o. A ma va pa ne. Doctor Ngu Ling a u ta ri to ne. Ka ma ne. O he. A hi nong to pa va a myo re pa kha nong pa to pa ri ra. Ki ma pa thong to hin ze second ta thot a chu le pa ri re in cho e. Ta va, ang khu ta ra to chari le he. Ri ja ha kha ra border za cho ra. Ting cha kung thu rin za o. To cha ku ni he, he kha li za ki ra cho ra. Chong dui ra cho ra. Ting cha kung thu rin o ngi the. A khu ta to ra he. Khan ni ta di ku lu ki khu ra. Za ra, a me ki ning kha bilis ri o. A kong tha kha ta ko pa vo ra. He kha te na ka chu tha ra la ra. Za ra, si ting pa ti lo ka pa ngi pa ra. E ma tu ra ong sing kha pu ra bi ring o ta za pa teng ra ki kha ling ra, o ra. Khu le lo a pi ong ra. Za ra, e ka pi kha. He kha ta ra. Ang za ra, a kong ni no li ra, Elis ra ong ra, chemistry kung thu in pa po. Ang khu ta ra ta, boi thu kung thu na ta ko lo he ra za, ting tan zo in kie, ting tan sin le ma. Ang khu ta ra, a man he ra, Muan man ting tan, a si wei tong ra pi miao chong ta ha zo kha lo sam liang pi zo kha kha ka za ri tlo va zo cho va la ra. Ri tlo va a cho va so kha za thon hing kong pa lo li ra. A the Myanmar pi. Le tan chong o mya. A pa sin ti. Min song, na thong le. Multimedia ting tan ta va li he. In sa ba ning ra. Notice board le rang ta va za. Pa kha na, pa ni na, pa thong na pu va za. Che chin za thu in za pa kia i, tong ra cha ha ta. I hma tang zu ra ru ra mo sa sa ri li ta zang kha ra. A hmo hmo i hmo te va zi hmo i zi te va pa ling tu ra. A le li ku ku ping ro li kha. A to ne chai sa point cha be ra o ri ra. Sa ni pa ri ra bi ra, e ming ku ra i hmo pa ri ta ra. Sa ra so la. A ma ning kha ra pa pa lo no, pa pa lo no li ra pung ra. La so pia va na ta ka zin da va u ta i ra. La so zo khen hlo ang za. Zo sa za ka hru li ra lo ba pa pa lo no pu kha. A ka so che ta kha ra kang zo ra za zo. Ta ra, za chu to li ka pa ra li re o. O khu ta ra. Ba ho won chan te ka to. He phong chi lo ra ke li ra. Zi ping chi li ra ke ra. A ma zi ping chi li ra. En khot, thi khot, a wing, a thwe, ting yu chi, ting ja chi. Ta va khong si ne a pa tu kha ra. Ta ya nong hwa ma le ang ta tsa ra. A ho king va si mi lo va ki ang la, ang tang ra. Pa pa lo nong li ra va re va ho ra tsa hi ra. A ma kha zi tharau ma na te ki. Ha ta ta ma lo cho ra va. To pa lo mya ma pha sa li ra. Ka bia, zo ta sha. Mi e ra. A ma ti so hning kha. Ing cha chang zo, a mo li zo. Ki ma ring the li ra zo ki za, ing va chang lo chang za ma hi na zo ta ba. Pa lo sa nang kha ra. A phi phi ra ha ta a myo po ra. A di pe ya pau sa po kha ra. I ri che ma za. Tsa bia na ra de na de na ti. Ta ra, ang ke ya pa sa ang ni ya, a ma za pa sa na ta ang pa ni. A cho ne ra, tha na ta ra na va kui. Tha na ta na va kui ra. BC na ma ma. Za pa lo ni pa sa ne ti. Ka me hi ra pa sa ra, tam pia. Sing khu vung ne. Class ki li no na lo se, BC ma vung ne ti. Sorry ne ti. E vi sa ka le li na hoi ra. Ko ko ping yo kha, chun ti yo kha. Hin cho hin cho ra, a je ko khwa va ma cho va le. Sum lo pa thang ro pa ling sa. Na ho du ka ru ra. Tha na ta ri ka pu za. E ri bi ri ni ha kha ra, ang tsi bia nang, ta ra. Kha ra tsa ko pa ra, ang song chi cho, ang ko chi cho kha ra ka ma ko di ang ri. Zo kha ka ma lo ma vo, ta che ma ra. A ma ni ta ya ho va hi. Ka ma ra ho thua vung, kha zi nang ho sa thua. Ta ra, ting tang kha ka cho ra. Mya sa ya. Cha wa pu va li kha ra. Sa mya na ko se chau li kha. Ka ma ko a cha pe. Ta ra, ang kha ma li da hring hring da fu sa boi ta ze zo. Ang ma. Ki ma zo ma. Wu chang kong ta ze ta ha va zo to za fu si mo. Kha kha ri to va zo li ra. Ang kha e bo wa chang li ra ka ma zo ra. Ma tan so kha ra zo va tang ra. Ang kha cha cha pe kha ha ma zo ta ra zo ki za. Pu khu ku pi nya ye ko le ta ra. Mya ma sa tha na. Sa ye sa ra nga zo ta ra ru ra va. U chi ting ra. Ka ma ko kha ka cha pe ra zo ra u kha. E bo wa ta shao le ra za. Ang kha e ong ming che na va. Tang ta ra ka ma na ka ma ra zo za, ma li ra ri tlo cho li na ra. Ka ma ra za, o, ang kha tang ra. Ma ma ya ya ta ra kong cho ra za. E ming ra ma cho ra, ta nong ta kha na cho. O, tu za na, e mong le bo va ra cho ka ma ne ra za. O, cho so so, pa long tlo na lo se ni. A ma, in za vi hi ro le kha ra ta kha. Tho tlo zo, to ra se zo, lo ra. Hi kha se in li ra. A hi no sa cha pa va. A myo. Pa kha na pu ra, pa hni na, pa tha na, pa lo na te kha, lu tu mi ra. Nong pa to pu ri te na cho ta la ta kha. Ma le za te le cho chi pa ma. Va, sa ma sa tie, i si nong sa tie kha za. Ma le za te le thlo na hia ma, to cha ku lon ka ki ta za, su thong. Pa ku pa nga ne su thong lo kha ra u ho ta ku ma cho pa chang vu. Le sa lo kha la po le ti. Le sa te po le ti le ko kha ra. A tla le ta nong cho a tla cha to la za te thlo ve i. High school na ko sa ne ra. To na tla kha za. Ki za pa lo tlo na lo se ni. Ki za a hrung lo si via. Ki hi chi za thi pra. A cho a tang lo ra ru ru khu li va. To sar to chari chang li ra. Facebook channel teng chia zo bung kho hi a za tu de ne tang hi za thi pra. A hi a mo ma. A mle na chung khwa ma. Ya lo che ma. To pa nga to cha ro ting cha kha za. Ing sa hne, chong sa hne kha, tu to para. Maliat su seva, ivisa, momo, tla mo kha, i tu hne to ko ting cha the the li ta za tu hne to para. Tha ning so i va tu ta khar za. A to ni ne pi ta ha kha tara. I palong li khu thi to a pa hu ta ha hin tara. Thei tla bu si ra, i palong vo tla bu ra. Kong la za ma thei vi tluang tli yong kha. A to ma to ni pi ta ha kha tara. Na pa thei sa tla bu ra. Na pa thei sa tla bu ra. Ang za ra. Ang ta khar ting cha ke palong vo ra. E, na hi ro tai za changa. A cho li ka za, a cho li ri ke za cho thei vi. A cho kha ne za changa i. Ama to pa nga ting cha ing sa hne, chong sa hne kha. Vatu lo kha patlang di jovi. Atana tarna, icha mabul sa tu. Patong bul. Akhan lai zo itu ni, tara ro vi sharing va cha de ni. Chipri kre ni itu e. Hazar mor malian hung pathe va pe. Ile tlo che ta za. Ting cha kong ta kre. Ma ska, palong ska pa hu ba ni ra chor, i va thele, ang khu tar, in va hi ro poli ra, ang chor to sar to sar in ta na ko ra, ka va ri poking. To sar to sar i ta kha za. Eng ting cha cha u li kha mo. A pa ko an hung ka lo li kha. A pi kha u dr. Ana ko kha ra. I sa hne, chong sa hne, di cho li li ra. Nei za. Za ta ta ni ha va kha za. I tu pol vi zo bu kha. Ani sa khu kha ra. Tu le pa ri ra. Ang kha. I tu che zo kha ma lo kha ni tu ta vo vi. A cho ni ki za. I ni na. Chi no zo tu to ri. Kha chi pa, kha ra tu va cho sa ri cho. Ang kha. Chai cho ngo lo ni kha ma lo kha u sa pi ra. Chai mi pung cho kha. Che sa kha che to. A o cha khon ning kha ting cha kha, ma va kha, i tu che tu za, cha kha loi mung na ru kha, za o sa ra fu tu sa le ra. Ine za pa cha sa tong kha mung ra. To cha ri ta ngi lo hi za, to cha ku, hi za. Florida li ra, Reverend Zubi kho. I tu ne le ra cho ra, ro lo yo si kho pa ra, ting kong tha bo li zo. I tu ne ra cho za ma nong chang dr. Tara, to cha ri ki ni zo, i tu ne le dr. To cha ku ni, i tu dr, physics, chemistry po sa zo kha. Pa li bang tho pa ri pa thu pa je pa ri pa ra. A ro vi se ni tu ai ta ni au. A khan lai ni ma cha de ai ta ni au ra. A ha te mi ta tong ra cho ki za. I pa lo sa cho to na za. Ko ri ka li ra zo. Ang ta va la hin ra. Ship ye ra za cho vi pa ra. I ma chi na to i pa lo to to na za. Ho ha mi ta ta ki za. Chuli chang li ra. Nong ne ko na. Cha the che pa a ta pa ra. I ko. High five ni ma ta lo. Ma ta. Ang kha ki za i za ta tli. I pa lo cho to ta kha ra. Chuli chang li nong ne ko na cha the che pa. Ai za ta. Tara sa Zubi, ta Reverend Zubi zo za. In ta mi si va kha. A pa changa, ang long to sa. Tara am ha ta lo ra za ta pa ra na ko ra. Sa Zubi zo za ting cha kung thu ji pa ri. To ha lio kung ting cha kung thu a o le nong zo kha. A hung va ra cho li ra. Ka kha ta tu zo cho. Te nong zo ma na va, kha, chi na va, chi pa ri ang kha, nei te. Tong kha za cho ni cho sa la. Palong to no lo se ni ma lo che ma. Ki za a hrang va lo in vi sia. Ki za se in za ki ni hi, cha to cho ta ta cho le tha ru na va, ting na va na zan hi ma. Ki zo se ki ni kha, vi ri chi the ki a de cha khwa ta va ha va te kha, ru na kha zan hi pa ra. To hra za o ang na. Kho le ki ang na, ta ha va zo. Wo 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 chan cho ta ha va hi ru na zan hi the va zo o ma. Ni ma cho ni hi. Za lo chi ma. Ki ma zo cho ni za khu le pu mo zo o va li. A to ha li ra, a sing va za pu vring cho tu ra. A va le ang ra, u ha ra cha the ang ra. U ha va ri cho ta va ru na pa cho na tek su ra. I ni the na ka na o va. Hmang bo ra va pa. Ang ri va zo thi bo rong pa. Eng hmang va za eng khuli to pa lo sing yo ra. Eng khuli ra to pa lo sa zo vri kha za hmang pa ra. A eng ru eng pa cho no za. Cha the le pa sa la ma o le ra cho ki za. La kha a ni va ring cho a. Eng sa za ha ra sa za eng cho a ta va te di kha za hmang pa ra. A hmang lo eng hmang khu va eng pa cho khu va. Myo po li zo o ra o va. Re kha pha che, u ha va kha e sia, ta va zo za hmong khu thei pa, za pa cho khu thei pa ki cho ni za. Cha kha za cho pa ra. La khai ni ki za yin cho tong te di ka na. I za hmong khu i za ru khu ra cho. Cho su, cho su, ma za lo, ma za lo. Ki za, ring lo. Vi si kha vi sa la. Tau hra hi thlan hi di a ki ra na tau hra o tong za thi pa ra. A hmo ma, a ho ta ko ma thlan hi di hi na ki the, kong kha chong ki ra va li ra thlan hi di ki ra cha mi pu na phi hi a to su lo ra ma, a cho tang kha, ma le na chung khua ma. Hi kha li ra to chi ku chi ki ni hi, si chai ba ta hi, sai piu ji za la. Te na ze kong lo kha, in pa lo za, si in kha, e u ta, e cho va li chang pa khar mo na ab li ra. Ka cha zi pa ra ta vu la ra. E u ta kha za, si tan lo si na ku ra. Ka cha zi pa ra ta vu la ra. Si in kha, in si in ta ra ka ra a cho pu ra, ri ka ka ra cho pu ra, cho va Mingaladon a tha ka ti li kha i ki ra cho. Cho ra sa la. I si chai ba ta ka sai piu ya cho ta ra za to, cho the ve ta, in kha nang, in kha na cha ko khi, na cha ko khi le ra. Khu sa po ne. Na, ma le le kho li rang o ta ra. Chang ta de li ra. Ka ta re chang na ko ra khu sa re ning tho ne ra. Ta thlang ra. A cha po chi ma no zo te kho o ra. A no cho ra. I sing myo ne. Aung San a tha ka tung li kha. Na va ab ra, na ab khu ra. Cha ro, cha di za. A che khan lo kha, ba ta piong na va sua za ra, na nga kiang li na kia na nga li ki za, ki li na wa, tong ra lo lo se ra le na khoi ra. A li kha, Aung San Myo a tha ka tung li kha, ka ni ki nong ra cho. Te na che khan ta kha za kha vo ta ra za. Aung San, mya o ka la pa, a tha ka tung lo kha, sai piu i ba ta o nong ra cho lo kha va ki la ne te i. E na ta tu i ra za, ta ra pa lo ra. E o na va hi kha la ya chau. Hlawga. Ta du kan. Ong ta va Hlawga lo sin na va lo pu a ki li ka ra. Kha la ya chau hin cho ra. Ri ka ka re si va na li ra a o ra cho kia Mingaladon a tha ka ti na me cho li ri kia va za. Sai piu i ba ta. Si chai e la va ku hin ra. Ki the li ra. Mo to hma khang li ra. Ri ka le ta ra pu ra mi ni lang. Mi ni lang ra cha kong ra, na zi we, i cha kong ra, Danyingon te pha. Danyingon bu da ta kha ra. Ta mai lo zu re zu ra cho kia ka kha. Na sing, tung sing, le sing te kring te ra cho ra, pie pa nga, pie ra kha cho le ra. Pie pa nga zo ru, pie ra zo i cho ra ru. Ano ku ra. Myo pa za tha, ra sing ra. Mingaladon. Myo pa za tha ra i si ra cho ki za. Ming ka, cha lo ra. I si, so the. Myo pa za tha cho li va, khong le ra cho ki za. Mingaladon te phung Mingaladon bu da le kha si so ra. U ha kha ra ta ra. Se in hi, na to chong ra cho ra. Pathama to za, mo sum lo pa cha ro ta ra, hli kha te ang ki cho ra. Ama, ka ma hi, dutiya to cho ra. Hli kha ta ra zo lo, pa cha ro te ki va ra cho. Are, e ki za mo do che a khang ri thu hi ra. Sum lo pa hla hli kha lo za pa e ching mi tho. Cha di se za ki ang ra. Zo lo, pa cha ro lo te ra, e ki ra cho ki za in lo kha, pa the vat li. Zo lo sum lo pa thang te ki ra mo ra. In lo hi, a zing ra chi. U ha kha ra ta na ko kha ra ki the vat li. E va ki hli so, a ta za sa ma nang kha chang pa ra. Sa ma chi ra at ki ne tong ra. Na tu va ra ang kha ra. Ki li. Chang pu phi na khu te ra. Chang pu phi khu na kan ba na tu va la ha na khe khe chung e teng ra. Za ra, a ma lo ke i ma kong lo po, mi thi la lo. Li chi ye tung lo ka pa lo rong za za, sing ki vat li. Cho so, cho so. Za za mo, e ni no ra. Ho kong thu ra, thla kha ra, so nga. Tho so nga, cho vat li za. Thla kha ra, phi so nga. Za kong phar he kha li na kia, phi so nga, za na ta vi yong ni za. A kha ra, zei kong lo, ka chai pung za phi ro kha ra mi thi la li ka cha khai mung. Ri ka ba tai li ra o va tie, nya chong va ki i ra. Ang va chong rong cha u kha, in pat lo, i mung, o ha ra ta ra. Chai pung phi ta de ne kha ra. Ini no ne i cho vara to ka zan hi ne pi. Zan hi ra. Zei kong lo chai pung za phi ra. Ama va zan hi hi. Ka ma cho ra za a hlo ma hlo to. Mo yo tla bo vung. Ka ta zo tla si ma ta zo tla si ta chi ma ra. Mo zo du du re tla bo li ta za. Itla na zo te na zu sa. Tara to ka za hi ra. Chai pung za phi ra. Khara to hra kha ma li ha ra. A tling tara ki thei li ra e u ve hi. He kha li sai pu yi sai chai ba tai ki na va ko li hin cho ra. Kha ro na na va i za chung ra cho tlan hi di ki ta va hi. A mo va na cho. Zai kong le to hra na za ki ra la ra. Lampa se tu yi ko sin ko ne na ma sa chep ko li ra a ru na no ta sa ta sa na to te no cho cho. Ki za ma za lo. Ki za a hring lo si via. Ke sa ama sa chi ata ma khi hi. Singa chi cho hi. Na hmang na zu a nu ma a ru ma. Tang hi ma le na ching khua ma na singa chen na zaki na zu sing na zaki zu kha i mung tara. A ru sa a da sing ki va chen ne hi mung tara ki ma chon he ni ma chon le kha thle do sa tara na ma na khan sa zu ma le na ching khua ma. Cho chi ma. Sing i ki hi. Evi sa zo hen ri ra. Wu thu zo hen ri le li zo hen ra. Chong ta ba wa. Nei vo. Chong ta ba wa a pyo sung tang zo kha lu sang pa ka li zo hen ti chang che pe ti. Ka me ba wa li ra chong ta ba wa hen an wu che ra cho vi. A he ma tong ra cho ki za. In sa che sa. Ang ta ra. A te ri ha kara a fu fu ra in chu kar va ton he kara. Palom hu he ar sa pari ra. A ton he ma za lu ton ra cho ki za. I chu te ni ra ngi ti lo. Vi lu para thing ka pu para. A ma a thu lo pu ta ra. Chungi lo lo pu ti na va. Ta ra a ka pu kha para. Ku lo lo. Ke ri se ang sang ra. A ka pu le para. Thi i pa chang kha lo. Li ha ra shi ti ha va khan ne ka pa king king. A ha kara chai chu va za. Mo na ro sa shi na ti sa ta va ha ra. Chai chu va za khan sa. Ta ra chong ta ba wa ni hi za. A lu he lu la vi. He mi tong ki za cha. Mo zo kara chai che. A ko chang le chai che. Sa ti cha ma le chang ni yo ka. Tu king va kha. Sa ti kha mo yung ra. Ang zara a hring va kha cha ke che. Na thli va na ta ki tu ra na thli ha kha tu chi ma ra. Khung ro li kha cha cha kha che ki va kha pa ke ra. I che a cho li ke ni za ma pon ni yo he. Pa va ri lo kha a hi thlo ra la ra zara. Cha che. So se tu ngo lo ni ha va zo kha. Se ke le sa so se tu ngo lo ni ha ni kha. I pa long la ni ni za. A ma ni yo kha. Cha che khong long ko za ma phi cho. A za ra i pa long la ni li ni za. Ro lo va ra. A ma cha che ang ta ha ka. I pa long la ni li ni za ma ni ka. Che khu li li vang. Ma kha re ta ta ra. Chong ta ba wa hin za a nu no tong he za. Cha he zu li va. Cha sa sa ri li va ti he na a nu ta tluai. Cha i te de ho li za ta le ti cho hin ra za. Si a ma i za ke ni za a ki de na lu ta kang za i cho ra ro ku. Na cha kha na se wun sa to sun so na ko ra. A cha te li ki za cha te li mo kha a nu lo li chi na o ta nang kha. Cho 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 ha za ni khan sa ko. Ma za lo ma za lo. Ke a hring va za ve ke ro vien sila. To hra na za o hi ra. A to re hin siang na. A to hin za tua hi ki za pa che ta ha va ru na na za ni va o ma to hra kho le zo na za pa tu tlang va. Hin da re da won tha ne ni lo ta va zo ma na za ru ru na va na za ni va o ma? A cho ri che ha kha ra, a mu la ta ta li zo hin za o ni za. Seitang lo zo, Chingi lo zo, Chaing lo zo, Tali kha zing phano zo, bo vla ra. Runa so zo kha zan i khu the ba pa cho mo so sala. To ku to ha lo zing ka phale ta kha za, he kha tho to lo zing ka sale ta kha za, in hmang va zo in thi zo kha o bo cho mo so sala. In cho na va kha a pha na va o the li li ra. Cho khi no kha za engineer pa kha cho ra kha e za king. Ang bo to ha za ra physics, chemistry, tingcha ba ta so tong hi za a chi chi ra kung thu hmang ra, i ma va soil engineer la i mia tong zo hi za. A za ru cho ra zong ho zo sa la te, za cheng chi ha i kha ra sing kha pha to za ki li ra cho zu za. I ma zo kha a za pha hla sa ta ra, a cho khu nong kha o li ra o ta ra ta ra cho so. Na ko ra i pha khu che va li ra a o va za. Chong sa zo za, i za mang bo va, i za king bo va ra cho ra, i wa ta na zo cho hi ra, i pha khu va ra cho ta za. Chong sa hi i chen na sa i long ting sa. Ma za lo, ma za lo ke question hring lo va ni va ya pa sa la, na cho ta ba ta cho se na sa tli a ta te he ra, wa ta na, na ni va na wa ta na va mle na cheng khua ma, na se win sa va? Cho ta ba ta ra vi khe le to che pa, phe zo ka pa, bo ko zo ka pa, sa ha re bo zo ka pa, ta ha zo kha za wa ta na ta va cho li ra. I cho ta ni ra sa ta zo ma cho kha za, i cho ko lo cho ra, ri tlo sa tlo ra cho hi za bo lung na ra bo li bo hi i wa ta na ra cho ra. A za o te o fa sing kha ni cho ta na te ra za, va o vi bo lung va tlo za, tong cho sing te hi phang ra, a ma i the va za o cho ti o li kha ra, u song tu vi ko lo kha ra cho ra, kong ni tong cho le chi ra, ta ra bo li bo hi za sa ta ting in ki ni hi ra, te ka to le zo sing li ra, in pa ra cho so, ta ra o kha ma a ka sa ko lo ra cho sala. Ta ra za a ma he re zo va she chang ra, khu ta ta li o chang he ra za, sa le ro sia na ra cha va lo si zo hi za. I wa ta na sa sa le zo za, a ma khu le o chang khua na ra, mi thi i pa tu kho chang li he ra, a chin si ring tu cho ki za, i pa vi kha pa zo la ra pho ra, i si na va hlo vi hlo ta cho na sa hi za, a ni i sa khu ra, i ka va he sa ra zo mo ta vi cho mo cho sala. Ro si va na ra, ro ri va na ra, ta cha va lo si to hi za, cha va lo tlo za su cho vo, thla sa le li ra, kha i vi sa ra cho ta va, i to pa ra cho va, o ta ra cho va, ngong kha pa na ra a so le sa cha bi, pi pi kha na pa ching che ra cho ai ra. A so le kha to na cha va lo si to za su cho vo. Tong za ti se long ra, si che za kong cho ra, cha va lo si tlo za pa su kha phu ha kha chi pa ri phu i phu ra tho ra. Ta ra i wa ta na cho a ta hing za, pe se tu la ma cho lo chi ta za, hring va i wa ta na tong kha o li ra, si nga chi ta chang va na ra in ta li a thi fu lua ta ra, za bi si la sang ta hi na, i wa ta na ra cho, ta kha ni za cho na ra cho. Okay, ma za lo sa ke za, a hring lo va ni via le pa sa la, via ro chang le, via ro ko lo ra, chu za re shi va sa za te he, a hring va chu za re shi te li fu ra o ha hi ra, chu za re hi shi te hi o ha ra shi pa sa la, in ro ha ki tho via, o ha ra tu da pa sa la, a hi in sa to ha ki tho via, in ro hi a pha via ta ha va, ru na va chu za re si sa na shi te na ko kha ra, na shi na li fu ra o ha ra do sa la za, pha via sa mo ra hi shi zo mo va de na ta ha va, na pa lang chang li ra a o va o ma? Ang kha mle na cheng khua ma? A chu za re hi shi ko lo hi ra, department va, thana hi a lu so o ra. A hring va thana ti hi i hmang zu ra, cha tlo na ra ka za a va re shi vi tong re hmang, i ma tong ra cho ke si bi pa za, a pa sa va kha si chang ra, si pia ra a ta wun che. Ang kha ra cho a ta ta ma li a shi pa za, nga va cha li pa kha cha pie, za ra pi ra cho ki za ta wun che. Ang khu ta ra mi ta hi li ra shi va za. A li kha va ta le va ta le ra, a li a ta na va kha cha o le cha pe ra, si ni za a chong lo ra a ting za, ang kha ra a re kha tlong. A ta pi ni a i ṭha na li ra chong sa za ta va hing za. A tlo ti song ra, ha to zo, ang ba wa so ka phan ti ra va cho sa yin cho to ra za. He chong sa za re shi va hing za. A si ria kai wing. Paya ta su ra, yin cho ta va hing za. Za ka li za ka pong ra, za di se za, sa za cho va hing. A te ri ji ha kra che ka za la ka ni ne me me ra shi va. Tu ra o li ra shi va. Ta ha va ra cho ra shi a tla li va. Shi a tla li va ta va zo he. A zi ching ra shi a tla li zo o. A se ta na ra shi a tla li va zo o. A wa ta na ra shi a tla li va zo he o. Za ra cho no ko ra, a chu za re shi va tong za. Thana hring lo za, sa zing za tu ra va, so ka ka ang ching va ka. Ang pa tlo tling ra cho ki ta wun che ai ra. Chong sa za ta va hing za. Cho sa cha ko va zo ra, cho sa me ka zo ra, mien na na pung ru va o zo ta ra. Palang pat sa ko lo ta ra, te na si na ko lo ta ra, se ta na ta ra, cho sa me ka shi ra va cho vi. Chong sa za shi vi za shi tlo tla va. A share ke ra ji va. Chen hi va. O, a share ra va sa ta ni na ra hi shi va. Ra va na cho e tang ra na. A ma i mo. OK. A ma le kra cho pe ta, ma va shi ro kha king je za. A ta kha, wan than te ro ni ra, lu ve, a ji chi ve na bi po sa ne, ta za ra, ka ma ve mo no, ra, ka ma za va mong kha na kra shi ro king za. Sa ya, ke ma zo i cho ta ning, to che ta ra, to pa lo te kha, primary le za o pa ra. Sa ya, pa van he ma to ke za. A sa kong ma a no te cha ta va kha va si kha le ra. Na ri khi na kha ta kha mal le se da na ni li sa ya ne a the to li ne ma to ne za kha li cho sa te ha to zo bu kho kha. Palace to the li li ra zo do te de ta pung sa re ra. A si ra. An mi le ha to cho khar zo ni cha so sa da na na cho no. A cho. Ka za a ri zo ri bo. I pa long chang le pa king sa po to ne ma lu ta ra cho ki za. Sa thing zo ma cho tlo ma. Cho sa zo ma cho tlo ma. Ang cha ko le ra. Rong fu long tla. Rong fu long tla ra. A ma rong fu long tla va kha. Sa za cho va pa ra za. Cho sa cho zo, sa hre cho zo. Zo, a fu sa tu ra. The na ro ra. A sing the na ro ra. A cha ko tla le ma lo si the na ro ra. Ma bu a hu. A sing ro ra. Ing tu a hu tong re mo. Tara chong na ko ra. Sa za se ta na ni li va zo. A ma ra ha to. Khu tlong lo at la va tlo che ne a cho va zo. A ma se chung li va. Ang ba wa a phan ti li va, a pa re li va. Sa za zo hin za. A ma khu tlong li ra. At la va. Hmang thlo ta la ra, chiko ta la se. Ra, a da li ra, pa pu li ra. Chiko se le. A um ra. A pa tsi van he khan a ma lu ta ha khan ko ji hmang. Ma za lo, ma za lo. Palang tlo na lo se ni. Sa za re se ti za, wan than chiko he lu li pra. Ma zi chi ve, ma be pu ve, se ta na ni ra hu. Ta na kha, li na vang lo sa zo ra, palang tlo na lo se ni. Ke, a shang va za va he so vien sa la. A chu za re cho se, sa za ti zo cho se, na za si chang li hi ra. Na palang, na ma zo cho se, na si he ti le cho se, na palang tling li sing so va. Par hing so va de hing, tu va hing, o ha hing cho se la ta va, wan than ti chang li, sa za ti chang li zo. Ang si va li kha ra. O hin cho sa la za pa sa mor hin tu va hin lo pa va de. Na ta va ha va zo ma li na chang khu va bi pa ma. Au sa tu lo. Ri dra ra cho, ki za cho tu ma li a zua li na ko kra cho. Singa che chang li ra. I palang tling li che va za. No na pa ra. Ne na dang cho na se, cha o cha sang. Sing lo pu ra va. Ani sa khu ra, pa chu va dra tlang i ra. Ang za ra. Sa mian ha so ka so ni. Cha tlo tlo kha tlo ni. Sa ka lung ta lung na lung. Sa sa he mo ri li ra. A cha he zu bia nu li ra. Ang khra ngi ngo sang ra o i ra. No na pa du na khra mal the li ra. Cha mi pung chu ra. A ma ni li zo. Ang ku li zo. Ang ta ra. Pa ru ra va. Computer zo a cha li ra. Ro na hung ra. A zi ching so ka mo li ra. Sing yong ki vi hi. A ma. Sing a chi chong li hi. Pa lo ti li che ra cho. Ang khu ta ra. Sa za ti za tari chi ha kara. Singa che a di cho to, a bu to, a phan ti to, to a bu to, ang ma o kira, a pa lo to, sa to to ne cho ta va. A ru he ru li ra. Ang du du ra. A khie. Nian na cho di pa sui ra. La kha thu ra di pa sui ra. A cho ta mo ra. Ha tong hi a ho ta te ma. A kha la. A yong a sing pa va sing a che rang va cho. A pu te va a na. San ching pi ra a na va ku va ra cho te a. A ti pa lo sa va ti rang cho te a. Ta va ru na va cho ta mo ni li ra. Ang na mi pa kha. Thla na ning cho ra, la kha thu na me ra. A hri na va cho va ti kha. Hi na ha chi ra cho. He ma tong ra cho ki za, sa ya ya. U ji mu ma liang ta. Ba be sa ya ma liang ta. Ong khu ta ra, mia sa ya ma liang ta. Tha wa ra, chong ta zo ma liang ta. Sa pa kar bo phe mo ni va. Ang na cha ki ma, a ma cha ki va. Ang ma ni li ra va li mu zo ra. Myanmar pi mia pung zo o ra zo. Si ang ki. Si zo che le zo ra. Sa za to tling li va lo to ma le ni. Ni he chi chi ma, he ma. Singa che ta si na tu ki bo vi ta. Cha the vi na te cha the, cha lo re u sai pien ta. Ke mingalapa sa tang zo na pa ta sa i ma ta, ta va pe ang ta. O ha tu tu ra sa za zo. Ke a mi zo na u to i ma ta, u va pe. Cha cha lo vi chang te na. A ma a ta he vi a tang te na. Ke so ka re ti zo nang pa tu sa ma ta. So ka re ti tu ki za cha ni no chi saya ta. E lo ta ke. Ke kha to ma cha jang the jang cha the ve zai pa ri sa le choi. Ang cha cha pe zai e ri za. A cha o he o tlang li ra o hi tra. Sa zai cho ni nge ni ki nge na chi che za. Se ta na ni li va. Singa che. A pe sang tra. A ma a piu su li va. Mi tong zo a miao li va. Tha zo a pi li va. Sa za khe mong zhen ne, nge chi se ra, e king li che ba, a zo tang ka na, e ri king. O, za lo, za lo. Ke za, rung va za va xie ru vi sa la. In vi ro chang li ra, sing zo na va, vi ro zu za ra, mo vu. A ma cheng zu, ma liang cheng zu zo se, za zu bo la, ta va, bei se rang la va zo fu. A pa na ta ma the i sa la, a the ru na zo tli a, mi liang si ki zu he mo va tli, ta ha va zo, ru na va saya si sa ner si na ko kra. A ne to, a so vi ra ma le la ki bo si ta ha va zo ping, ru na va na ni va o ma saya. Ha hi za ki ma za, vi ro chang li za. A pio ta mio, a lo ta mio, ang tong ha kra. Re za si chang bung ko li ra. Ting tang zo ta ner ta in ki. Ta ra, a chang lo ta ra ngi cha cho lu sa o. Japan chai ka ping ya i sa ni. He ting tang zo ki pra nong hua ma le ti ra. Le tui sa ni na zo zo ma zo sa la. Le tui pa li re mung zi ra. A ma, le tui sa ni ka o li ra. Che sa sa ni ka i mo nge che. A ti pe se la ku ta zo ra. Devotion tu zo in ke zo zo ma pong in tang ha ra, i cha vi cha zo ra, a song zo ra. O, te i ra. Chi pa ri cha khong chi ta ra. A sa chi ang sa ri. A mo lo kha cha i pong kha phi rang phi ta ta kha khu lo kha tlong i ra. Ang chi va kha. A mo kha. A to ma o, o vi, o va kha in ping ya, ye sa ni ra zo ra. Hi hi za. The a hu chi ma, in tong ra zo ra. Na za ra, nyu cha che zo o tho ra. In the ma te ke the va pa. Zo ma zo sa la, a ta ning ra, ka ma ra, i chu sin te li zo. A song te tu te ha li zo, nge lo hin za. Chi sa sa ni zo long wa mo vo. Mi ni zo cha pe va pa. Mi ni zo pa chi sa ra vi. Ang za ra, cha ri khu bu lo i ra, ang pa li khu bu lo ka ra. A ma, le tui sa ni ke mo vi, ang ta ting cha ching to ko ta zo i hi. Si yang ke chang ni ra, chu sing ri pa ho phi ha ka za. A chung mo chung vat li yu. Kha, si li no ki che, kha nau chong ni lai ta si ra. Tuang, na tu the li ne ra zo si la. Na hi ra, na cha pe le a. Tawng ra, a hang ma mung pa va tse mung ka rui. A zara za ma tu ne heu vat li, tu tu ra. Ang ha vin ki li. Ang na mi tra ang za pa chole drang kre. Ama va sani kai mo. Le tu sani. A chung mo chung vat li. Ama tu si ang kha ite i ang zara nang the li ka zo na cha nang cha pe le mo lo sa. Na cha vin cha mo nga vat i ra. Ama sani zo kha ting cha le mo. Mi ro cha li za. Mini pache saviung, chape saviung. O kharang te ku thlor ne tong zo kha. A iza choki. A pache ma ki za ma za lo. Ke ring lo va si le yep sala. Ata in viro li ra. Saya ti ne chinga chite ma pet le ne zu fu. Ki zo cho ta ni kha saya ti li ra chai chi ta khara. Tu pong mo lo, chi pong mo lo, o tsi khara, chai the chi ka mo ra, te pa thli ke na to pa ke ta ra. In the chi lo khen tsi na ra mo, te America li za, a ha ma ri a the tang he ra, ang sa tu kha, ang the jong the liang ko ma cha ba chu ko na hi rol ta ra. Saya ti ne chinga che kha, ma vi sa, viro li kha, a tsi rin tsi sa tsi khara. Nama nam hong zua, saya ti ne chinga che ma pa le na zua hin hwa har chok sala pha vi thlua ta va, na ru na va, mlin ching khwa ma. A cho cho. Chuli chang li ma si zua hin, ke a lai. O. A chin a kha a lai. Ni ya de ta a lai. Tong khra u ra. Chara cho no ku ra. A lo cho ni kha. Song pe re chi va sa ni. Singa chi zo mi pa lhang su. A hro sui cho. Khara za cho ra. A phong khara in za ri. Ta chong no ra. Sa vo khe. Za ma lia ching va a pha sa na in tong in ta zo khara. A cho na ni ning khara pa ra. A ta cho ning, a ta cho hi ra. A ma khara ma lia ching ki za cho ra tlang a vi. He ma tong ra cho ki za. Ma lia hi hro hlo bung kho, zong kho lo te na hi hro la ma lia ta ra. A ro pa ra. Ta vo pa pa yo ching sa kha za kho ra. Pa ke ra. Hi hi ra, a tsi ra, hi hi ta ra. A hi ro ro va do te li ra. A ta ra, a za ra, a pa zong te a zong su po, zong kho li za da ru ra ta. U ha tu ra za cho ta ra. Cho so, cho so. Za zo tsi zo. Singa chi ra sa tsi zui, ang ta ra sa tsi zui ra singa chi in meng rung zui, in cho zui, in tong zui, a ping rung. Zong mo zo sa la, a ta cho ta zui, cho na ni, a ping ya i sen i zui ra te ra ti ra te hing zui, sa ta pe se san yin ta ve hing zui, a ma, nong hne pa, visa ta hne visa ta a bua se ra va, a visa ha ka ra, a se sa ra zo ra, ang ta pa na di ria pa ra, ang ta tu na di ria pa ra. Ang ye pa chia li va. Ang ta pa wa li va. Ang ye pa chia li va. Ang ku ta a ang ye li ru ra. Ang ku ta ra. Ang na ang pa. Ang phi ang bo ku. Ang ming chi na ha va zo. A chu ta mo pa lwa li ru va. Singa chi kha a ho ta te ma ang ta va pa te a. Ang ta ka tu te a ta va. Ang ta ra. A re ang pa ru sa tu lu va kha. Ta do sang ra, an na sang ra. Ang ka te khu ra kha ra. Chang ra zo ra tang he zo ra. A ta ni sa vo ki ko ri ha ra. Da ka ma zo. Sang pe zo mo ra ra. Na za tsi sa ra i ra. I ta na zo kha. Pa tsi vi che ma ra. I zo na va in ki ki ri te ma no kha in ring zo mo zo sa la ta ni hi. Cho na ni ra ma lia si ki ha ra. A ta ni ha kha ra singa chi za. A ho ha ra ma. Se pai. In soi song khu via i pa ra. Ang thai pa do khoi. Ang thai pa thu khoi vi ta va to kham ho pa ra. Cho va zo vi. Ra va zo vi. Song pe chi va zo vi. Ang tha nu na ra va di kha. Ang tha pa na ro. Ang pa lang thu na ra di kha. A ta cho li hi. In pho viet li ra cho e. Tang kha ni za cho. O, ma za la ma lo. Ki tho, in ki tho vi sa ta no. Cho ti ma pa lang lo sa. Ki za, a hring lo va si pa sa la. A ta a chu za re pe se na la ta hing ra. Na hre va a o ma, na o cha kho ma, na tu va zo o ma tang kha, ma le na chang khua ma. A cho pe se la khu ta hing ra. Cha chang va hi za in pu khi ra cho ti ra. Tho khu lo ta zo mo ra cha hing ka chang ni ra ni so ra. Cha chang li ra o khu li ra cho. Lo pu la cha ko le ba vo la. Cha ni cha te ra. Pa pu mo hre sa tu ching si kha za, lo pu le te ku che re ku le i ri cho ra. Cha ching hi za ta te hi ra. A wi wa ta na cho na ko re ching ka li ra cho. Ta ra re she ki sing ni lo za. Shalom Baptist Church le he, church secretary he. Tam kha va kha kong thang cho ra. Tam kha va pa chot li. A tam ni na va hi, kong ni rit li ra. Kong kha di na bu. Ama tam ni kha she khu ra cho ke za. She the va li. Ama na ma di ta va u pa di krin la su ti ta ra. Ka kri sa bo le shi ngo lo va ra cho. Ta, CBA ro chang le fu ra za. A ta lo lo se hi tam kha no hi auditor li ra ing pa. Khu ta ra lu to fellowship li zo fu. O ka tham li da she va ne ti ra kha za. Na nge theng la ke chu sing chu chung ki ti ro hi. Sa ta nu chu chang the hi na. She ki vi e. Kong la ra ri the o the vi zo. No ma thlo thlo ta kha za ang ni za na pa fu ang la ti ing ra. Ing ta lo zo, a ma vo re, ne vang re, i ka ne va chang i zo ka, i bu i. Lo lo se shi za ang za ne shi. Ke za Khrista thi na shi ra, ta nang cha ki zo ne, Khrista thi. O, cho se, a lu ro, a ne ya, a lu li ni ko. Pastor tie he, ki la ra phong ri via, a lu vi thang cho di na cho a. A ma tu na chi li ra. A cho ang ru na chi li ra. Ani zo pa leng ni ra le ra. Pastor tiang shi zi ren shi ra ta hi na ta. O, pa lang tlo ma za lo. Ke za hring lo va si ve pa sa la. A ta, saya, a ta mlen chung va kha, chinga che ko mlen chung kha, ma za lo sa. Ma chinga che te ne menu te fu. Bia na ta khi ve i, i ro chang li ra chinga che menu fu bia mlen na ta khi va ho har min ki tho the via tang ra bia mlen ta khi va zo. A o bi phang ma, ho ha kha ma cho. A cho, e ri che ha kha ra ki o cho ni je in phang va o vi. In phan va o vi. A cho che ra je che mo ra ka ni khu va pa. A te sa tu hin za internet line cho ra cho ra, chu li chang li ra cho me ka ra mong khu ra li ra. O kha ni khi, o kha ni wa ta na. O kha ni chwa ta ra va hlo sa o ra, a ma chu ra va hlo sa o. Sa ra cho na ko ra, chong ta ba wa ni ra za, a ho cho zo ra. A ma ang khos kha, pai pai nai nai ra. Ra the khu. Che che nye nye ra, a cho na ra ra. A ma zu ra va kha o ra. A khu ta ra. A ka sa hi ta mang ra online kia pha. A ka sa ra po cho hi. Kia lo ra za o the vi. Kia lo ra za cha ma ye ni ra. Cho cho. A ma pa long pa tsi a nu nong kha ra. A ka sa hi ra zing ka ching ra pha ta. Ka ma zo hi. Mu la tan le pang pa hli chi, a le tan le chi. The ta to ku to ra lo za. A tu he tu vet liang de. A ka cha lo ko kha ra thai pi vie. A na ku za ra. Singa chir zong khos hi te mai sa la. A ta ra mai na ra. Music zo ma wa ta na. A ka sa va cho zo ra. A ta ra, a so. Hla sa na lo zo cho sa la. A ta ra so kha kha pa chi lo zo. Ta ha kha no. A phi phi ra ang khi va kha mai na ra ka cho chu sa la. Chong ta ba wa ang pa cho ta kha ra. Ang na ming ra professional line a cho va. Ang ama subject ang pa cho sa khi va kha. To ha zo ang ka phi khu ta ra. Bo yo ang la khu ta kha ra. A phi so i sa la. Cho cho. Tong kha na in khi khi ra cho. O, ma za. A le za ra pa. E va ri khi po vie za. A ta so hi ma lia pa ra pa ki hi phung ra cho ta za. Phung hi non he va a zin he mo ra pa cha kus te vie ang ta. O. A ma zin he ra mo ra bi rin he vie. Kha lo ka hi ka lo i ti na phung ka lo ta ra cho ra, ta ra cho na ko ra. Chong ta ba wa ni ra. Phung hi. A de hiang de li le lu ra kong zeng king ki ra cho. Ma za lo, ma za lo. Ke za, a hung lo si je pa sa la. A ta kha in sa ta tien he menu te ko kha si ro na. A ma le kha ra na na pa te hi. O hai ra tu dai sa la, sa ta tu hin ki tho the via. Sa ta tu hin tha zo pi via, sing ne ko le jo se, ki tho ne le jo se, ta ra bi le na ta khin va, a um a, a tawha kha mawng caw. A caw kawng za, che khe in nong in pa hi. Hmawng thei li rang o. Ang di za hmawng caw li ra. Si in zo. Malia pa ki sa fa za ta ni hi. Rua so va lo. A o va. In sa in u zo. Hi ra caw ang za ra. Nong hmawng thei sa ra, tang pa caw thei sa ra za. A sawng pha sa va li, a sawng maw ru sa va li re. Ei sa tu ei si ke za. Cang thea ta va te hing ra. Nong ru. Cho, cho. Ca di se za ka me khi nong ru za. Ei sa tu zo hing. Nong pa hing ca thei ving yo. A thei li ving yo. A thei li va hmawng ra. Cu siang ke, ang thei mang thei li. Siang ke, ang thei mang thei li ta va za. Ca thei va nong caw ke ching si za. Dare dare de pali sang la. Ca zo pali sa le ang la. O, isa hing cu siang ke ta za thei. Thei vi ta va nong pa chang a. Nong na hu. Par chei mo la hu. Ang khu ta ra. Ca thei li va nong par za ho ha ma caw tong ra caw ke za. A ta caw li za. To chei tar kha. Ca to so te ra. A thu tho ca va o de. Cu siang ke na va, siang ke na va, ang thei ma ang thei li tong za. Ang in pa lu pa lia kha. Mo kha zo kha. Ca in pu na vang tu sa va ti. Tong ra ang nong pa mi kong lia ru. Ca in pu tu i sa la. Cu sing ne va ke ta cu sing sa ra. A dong i ma dong li ang thei se ma thei se li tong ra. Cho. O kha o hi tu, o hi tu tong ra. Pa tu i se i sa la. Ca ri ru zo kha. Ka kha te in pa sa lu pa sa. Tong ra phang tu kha va ku i sa la. Kha o za. Pa ta sa ti a thei ma thei li. Ta no i sa la. Che khai sa ta va king. Ca caw li ra. Cu siang. Va chi ca kho. Cu siang ke ke za. To ka nong pa chu vang ke za. Ting kha za ma. A ta ke lo za a so che za West W caw ra. Ka li mi le zo za. Ting ko caw no. Ting ko nong vang kha phu. Caw ra. Ting ko nong vang phu. Ting ko i pa chi ta za. Ta wei che na ta ping kha no. Caw caw in va hmawng lo thei li la za. Ta wei che, ang thei za. A thei mang thei li. A thei kha. A ma ra, a hang po po ro ro vi. Kha u, kha po pa nga kha tu, ting cha ki, pa tu sa. A thu tho tho po za. A thu tho za ang na mi, to hat ma ma ka hi mung va ra, a ki ma ke di. A piang ma ma po li. Ang khar che the o ra cho ta ra. In sa ta zo. To ka lu, po pa cho ka long za ra. A song pha pha va lia ang o, cu sing pha zo ang ki ta va hi. Ang thei ma ang thei li ta va te hi ra. To ka nong pa phu se ra ring li ra. Ang thei ma ang thei li ta za. A thu tho cha o za tho ni na cho, tho thang na cho. Chi ma ra pa ke va le o kha ra. In sa cu ha ma ra na. Ri cho ra ma hu ti e. Pa ke sa cha kho kha za. Te te no za ra. Kha ha kha za. Kha tu cho ni ma. Kong ni ra ma wa, kong thang ra ma wa. U tia vi e. In to ka hi e. Mo ti sang ra. Cu sing e in pa ke sang hi. In to ka se ra de vi. Lai su ye ma fu po ka li ne tang ka na. Ai za cho king. Ma za lo sa to ka se de li ra, nong na pa zo hrang ra pha sang ta ra. Chi che po. Chi che a hu. A hu ne. Lai su a hu. Cho cho ma za lo. Ke za a hrung lo va si king vi e pa sa la. A ta ro pha na le o va, Australia zo, America le zo. A o va, nong na pa ne. In sa ta zo hi. In sa ta ti hi a ho hai ra. A tu da i sa la ho hai ra, ma i sa la na. Nong ke tho thei vi thlua, ta va zo, ru nong na pi khu, ki tong khing khing. E he ma ta ke za, in sa ta zo hi, se lo, pa thli za khoi pa ra, ke mi ro ring thei tli pa. Ang na mi mi ro ri thei ra, ang na mi ne ke ma le kha, chang thei ma thei li tong kha pa chung hi tli pa. Ang kha chi za khoi pa ra mi ro ri se ra chi ra chang khu le kha, to in ta ma. A ta an ri ha kha nong na pa chang thei thei li kha pa chung li tli pa ra yo. Ang na ko ra, a ho ha ra mi in sa ta zo kha, a ra nong na pa ka ju ma le sa li tli ra, mi ro ri thei li thei za, e pa hi, a ma, a pa chung o vi, e nong ha pa chung o vi ta ra, dong ra ma la ma chu ha va, in sa ta zo lo sa o tli. A ho ha ra mi in pi ki sa tho khu, in pi ki sa tho khu vi thei i nong na pa ra. A ho ha ra in tu ra, pha vi thlua ta va ru nong ma le na pi khu va wa ma, a to ha ra ma. Cho sa la ta va ma na king ki, tang kha, ze hi ro king vi po. Cho, cho. Vi ro lo, fu cho sa la za. A hmang du ra ung ra. Pa chang du ra ung ra. Ko ra ke tu khu zo o hi ra. A ta lo hi za, e va tsu du ra. Za hmang du thei vi. Pa chang du thei ra vang. E ta va me khu ra cho ra no. Cho, cho. Cho ra sa la. A ho cho zu ra. A teri jene kha ra ka sing sing a balu pua. In sa tu za ho so za no ri pari a mangi the na ro kha ra. In ri no pa te sa du. Ka lo kha. So kha ra cho ra. O khu ta ra. Ang li hin no u tsara za. Ki zo za. In no in pa zo sing zo fu pa chong la. Lu thu pa ra. A ma si in va ki ra ma nong za ki ang za no pu ra na cho. Tong ra. Nong za cha nong na cho, cha pa na cho. Na o ta zo kang ki ta nong ki a va za. Ta va sing ring cho. Ku ring lo si in ki ra ra in za ru sa ning cho. Va cho kha za cho ra. A ta ni hi za. Lo le te ma si ra nong cho. Na ma da hung hi. A to va te kra pa ku ra va ang cho tli. Sa ra cho na ku ra. Sa ta zo hi. Ri pa te sa ku ta ra. A mo zo ra. Tha cho va ang i ra. A ku ta ra. Te ri ha kha ra. Ria thevra in cho ve, cha ching thevra in cho ve, no, a ta ka khu lo ri ne kra lua. In cho sa ve li kra, tla ka ta zo lo ka zo ra. Cha te u, a bia pho ra ling ling zo phi a ba. A cho li kra, a ma, pa li pa sa ta zo a to so, a lo a ka, pa ha va ta zo ka, ku ang la. Cha the ma the li. A hua ha ma tsa tso. Ka tlo ma a tsa tso ma le che ve tso ti. Ta ha ta zo. A ha kha ra. Ta bu lu kha ra. A ma zu via te, a ma via. Ang the li zo. Nang pa chinga. Ta va ka. So kha ri ri king. A so thong va ri king via hi ja to ma tso ta ke za. Ta ri ha kha ra. A na mi zang pang dru. A tso ku dru. A lai a ma tlo king va zo, a to zo, ting dru ka ru ra. Ki lo ze in cho king ru, in cho te va, xia ka mo in pa ku va. Cho. Ma dal ze kang li zo, o ku te pa. Hi li hi za, a ro li no o ka ru li. A to te pa ku, a mo ku, a cho ku dru, a no ku ra. In sa tu zo hi. Hi ha he ra vo ang za ra, kha zing ra za cha lung ra ang li za chi vi hi. Mo a ni ro ra, in sa tu zo hi. Re so sa va, te so sa va, pa ching na so sa va. A chong ku cho zo, pung pa cho zo na ra. Ta ra. Hi li a o va. In a so mi zo, in lu to mi zo. In lia ming zo cho te ra sa tle va. Ku na ro lo zo cho ra, tlan he sa tle mi li a va cho ra va. Sa cha nang sa cha pa zo. A cho te na ra. A tong a di ro za to ka pe sa di cho li ra. A zi ching ka. A to lo ra ma si, a si na lo kha ra. Ang tang thu hu ru le ru kha ra. A cho na te pa ku va rong cho. Ki lo za, a cho na te pa ku, in te si na zo pa ku li ta ra. A che ne ra lo sa. Le pi li ro. Ma le pi vi ang li, zan ye za. A ro li na o ti na ku ra. Ang cho king ki ang cho ku na me ka ang cho ku na ku ra. Ki ku le ti. A ma zo na ha ra, a si ku le ti no. Na na pa ra li sa ra. A ma Tha vi ra, nong mung sung na hu vie, nong di cho na hu tang ka na ri king. Ma za lo, ma lo. Ki za te he, a hrung va, xie hrung na va, tu king za. Pa che ra, mi phung phung kha ra, ma le sa ra ra. Zing che mu zo ma le pi, ri zo ma le pi, cha zo ma le pi. Mi phung tling va sok in cho. Mi phung tling va za, zing che mu ni a, ri ang ni a, cha ni a tang cho. Lu tu mi za, ri ni, zing che mu ni, cha ni tsu ra. A ta hi, in pa ti zo, a hlu ve li ra, Lau tu e, Lu tu e, ta ve li ma bu e tsu hi ra. A ma ve hi, na ma na hmang zu, sa chi, ma le, na ma na hmang zu ta kha, ma le na chung kwa ma. Cho, e pu ki va, mo zo re ru va, e hmang ti va o ku ta ra. US loi va pa ku ta ra. Malaysia li ra. E Lu tu mi fellowship ra. In pa ti o meeting tu ra. Zo ka chong. Lau tu ta va na ra. Lu tu ta va ku ra. Zo ka bang bang ra. A pi he pa pu li ra. A ma i che ma ri che ma va ka, e mang bo ta ra. A na no re pia. He kha ri ring che pe ki za Lau tu ta pa ri tho ra. As i Lu tu ri ring cha pe ki za Lu tu. Tong ra cha pe kha ra, a i yo hu li ra. Ana sang ra kha ra o to sa la. A i ke yo to sang tlo a. I fu ya zung sa tlo a. Kha cha za i che ma kha ra. A ma i ki to na ving chang ba na va to ma o vi ta va kha. E ri ki. A ta ra. A ta li hi. A ri ko li hi ra. Ka tlo ra ma, na no tong ra cho ki za, zo chen yan hung cho ra, chung e li ra chi vi ni zo. Te kha ra. Ama ong hna zo ma pa u. Palong tlo li ra khu long ma do tang zo te kha ong thoi ti. Ang ta ra. Ata i pastor cho Tha vi zo ra ma liang si khi ve. Lu tu ri, Lu tu cha. Lu to mi phi da khi na va ta va li rang o. Ta ra. Mi phi ri cha ta va hi. In ya. A o. In dua. Ma na ra jing chen pu thing ti ong la tong ra cho a mo. Cha se za. I jing chen pu a pha va hi. Thing ra a pha li ka mo va pa. Chong mo cho sa la ma ta ma ja jing ni dra. A pha li yo ka mo la hu li. Ta va li ra. In da mo cho. Oh, khu ta ra che kha ra. Ri hi. I lu to ri pa so sa to ra. I lu to sa pe pa so sa to ra. I lu to mi phi. I du to na ta na ko li ra. Ama. In Khrista cho na te tho dro. Oh. Kha jing khi na va zo te pa chang li ra. Mi phi a da khi to. Sa da khi to. Cha sa da khi to. Khu da khi to. Lu to da khi to. Ta na va ko li hin ra. Kha jing va ra. Na in pa pa chang lam lia ta va te pa chang po li ra. O ka na pa me lo po pa ka na pa me i ta na va o va za. Che ra kha ra. Lu to cha lu to ri che ra. A mun ting ra. Hi kha cha zo in cha. Hi kha ri zo in ri ta khu li rang o. Cho, cho. Vi ro chong lia o cho pa ra vi ri za. In ri. Hi kha ri zo in ri. Hi kha ri zo in ri. In cha ra cho ra. Za zo, in lu to ri zo in ri. Mi ro ri zo in ri ngi che, chu li chang le. Ki ma a so ri na cho ra. A so mi in ri na cho ra. Chu li chang ra mo va ri ra cho. O kha in ka hmong khu a hu. Cha ra cho ki za che kha ra. A to ra ma. Ma li ri zo in chia ang ta. A to ra ma li ri cha. A to ra cho ki za US le o zo a vo dra. Ga pi na li ro to pa. Je kon le a o zo ka ka dre se. Vi ri zo chi thia ki. Cha ra cho no ko ra. Khe nau pian sui a tui e ko hi. To ne ma lu tong ra cho ki za. Ma li va ri yo chia pa ra, ma li va ri yo chia pa ra. He kha ri yo in chia ma hua. In myo ne, in pi ne ri cho, cho. In ri cho ra. Vi ri yo in hua, in thea. Mi ro ri yo in thea, in ma cho, in thea. O kha ri cho ki za. In ma vi sa khu le dra. Ma li ri yo in thi dra, ma li ang tu yo in tu khu ra dra. Ta va pa lang pa tsa to ka ni ro ro va. Za cho li ra ma li ri ya to mi tu na. In tong ra cho ki za ki ma ni ki ma. Ma, in tla bang na. Li je chi su cho pa ra. In pa chung da veng ti no hi. Hu ka khong ka se. A so le se ra. Pi hu sa kho pa sa la. A le lo pu ka se to ne. A lu to re mo. Cha ra cho na ku ra. In ri zo u sa pi sa va. Chia va. In cha zo. Thing ting va. Mo va. Hi kha ro li hi kha ri yo chi khua va. Vi va ro li zo vi ri yo chi khua va. Mi ro va ro li zo mi ro ri chi khua va. Cha ra cho ki na. Si ra u ra cho li ra. A u to. A si to. A lo cho to. A da u li a ra. A da le pa ra. Ho ke a ta va li ra u li pa ri wa. Cha ha va ra. In si zo ka pyong pya ra cho ra cho ki za. Si cho va ra va kha ra. Nang lo chi cho pa ya ho. Ama a re di chi ma pa ne ma lu e tong ko lo na ko ji phoi. Okay, ma za lo sa. Ki za a hring lo in si via. Ki za ko se hring va. A ta USA lo hi va tsa ra USA le ra ro hring le khu sa va hin ba le na ma tli nang va ra he re se dra pa ra. In sa ta ka ang kring thu se. Phone a mung va mung, TV mung va mung. Ta na va re se ne za mo ne zo ne tle pa ra. Na na va zo kha pa sang ta ra chu the li pa re o. Hi hi a wa ra tu da la. A pha vi thlua. Nang na va her se ti u li ra va se her se thlua se. Na puna mu khu ke na puna se thlua se. Ta ha zo ru na va, America le ro hring le khu sa va ti. Hi ru na ma le fo fi na ma le pi ma khu va wa ma. Ta zo pi na. O ha ru ma sa la na pha vi thla le se ta va ru na va. Ni va o ki za ma le na chang khu the ma. Ai, chang khu sa tu lui. I za lu si i mo ra. Aho ma, re no si li ra za, ma li no lu thea. Si bo long, zi ta i. So se. Ta, nang hri li kia fu lo fu za, fung ka mo ma li vang fu la. Sai kia ni zi li kia, ta bi fu zo za, ho ma li nang vang fu ku tia. Kia fu lo fu za hri ring hri po va u va. I ro ra, a pa la ta za. I za va cha sui ka fu ni tie ta ra. Ang li re nang hri he, zo cha ni ta pe zo ta. I sa i li re na hri. Ho ko company lo na hri po. Na tle bu le. A tle bu le, a tle bu le. A tsai na tsa va. A tal bo sa chang tsa vi. Na cha sa hu ra, na cha sa hu ra ita. Ang bo tu ha za ra. Nang va zu ra he re nang hri va he. A pa sa tu le. I ta na bo se. A ma ta ha ko lo kar ri li ra. In cha ma yi mo pa sa ra. In ha mo tlo sa ra. Ta ha ko lo kar mong la. A ta ra sa ta nu tu di cho li ra. Ka na ro lo nang pa zo mi le na va mung su ku na zo cho por ra. A ta ra. A ma a cho ku ro re she va zo he. E va zi li tu ma le a ri ha, ma ching ha ra. Su mo li na o na zo cha. Su mo li na o na ka cho ra. A di zi cho li ra ta za na va ri po va za. Non he va zo, a mon he mo li, a zi he mo li. A ta ra, a ma ba wa. Mi ta su pyo sun yi ta va zo. A cho sa ta no ko lo zo na ri ka, ko ko lo za va cho thon na ra. Cho mo cho sa la ka va ka, a non he va zo. A nu sang ra, a ta ya sang ra ku sa the na ra va tu da the na ra ka za, ni to kra mong po the ang la. A chang khu a nu na va, a chang khu pa long tling na va, a tu kho da kho hi hi ya ta va zu za, a hu tlo cho mo cho sa la. Ka ha va re ka ra na, ta rong ra pa ka za re shi, li re wa ta va ka za, zo li ra, zo nong ni sang ka, nong he va na ma du hu ru ru. Hi hi ha ha nong ta the na ru ka, timetable to ka. Ni ma ra sa zu the la. A ching su ta ka, a sa vu to zu ta to the la tong ka na, e ri ki. Ma za lo, ma za lo, pha che ma. Hin pa lang to. Ki za te hin sok, hrang va question va hi ka vi sa la. A ta viro li ra ma hri zu ma u zu fu i mung ki za. Khu ta ta lo zu fu. O ka tha pa ka di kha tlo i ra o ka tha pa ra khi va tlo kha tsi kha ra. Khu li ra o pa vi va sing vi va kha tlo li ki ra ma ra o khu vi va ha se ra ma tlo tsi fu ra. Khu na ro hri tsi ra. Khi nau na pa za ma pa lin he ra pa chang do the to li ra. Mu a o to ha vu. E ma si ju vu a pa ma na ta ma. Chili ki za ma he vu the a hu mo ra o ho jo sa la. A chu ja ta ra za o da mo vang pu thloi sa la. Ki khu mi ra za a ning za ko ta ra o ti o ti ta ha zo hi. A tlo sa la za. E ma si ju in hi po the via ra in ki tho via mo ta ha zo ru na va. A nan hi va o ma. Ma li na chung khua ma to ha ka ma cho. A u na va ko za, a so zu fu za, a ho ha ri tsu kra, pa vi the vi, a so fu za. E ma to ra so ki za, a so ko hi, e nong, e pa ra, e ni za chung va so ka u za. A so a lia long hi, a pa nu ne a ta. A so a lia long hi a pa hle ne, a thlong ne, a ie ne. A na ku zara. Mo khu khu hi. Mo khu khu hi. A lia long pa nu na va. A lia long. A long na va a cho na ku ra. Zan hi za rong i ra. Ang ke za pa bu i ra. Ang hla bu hla ke hi. Si pa zong i ra. Si a tlo va pong za va a bo ching khu ra. A vo a to ne tong ra. Ha ang za phu va bo to ha ka ra. A ri the na va. U le na va. Za o ra. I ma li long na za ni ta ha ra. A ma pa kha na pa kha za e i na va. O ta nu ta zo ra za du li ra. I ni na va. Ka ro o na va. Ra za cho ra. O na ku ra. Mo khu khu zo hi. Pang ro nu li na va. Pa na sa zo. A ma za pa che na va to ra. Ang za ri va mo khu khu ra cho a ta. Ang bo to ha za ra. Pa chu khu hi. A so mi hi. A li a long na ma li za ni ki ta ra. Cho sa e se va. Cho sa pa si pa sa va. Cho sa ni fu lu va. Ko lo hi ra, i ma li ma long na za ni ki ta ka ra. Pa chu khu hi, in za sa la sa sa to na va. Cho sa i ma tu na ta ra. In e se fu lu va, i ni fu lu na va ko li ra. Pa chu khu ya za rong ra cho ya ta. Za ra cho na ko ra. Ate in chotha zuri, in khani roli hi. A e ye na va. Mara in do tara. Cho sa zo va pasalo va, va ni fulu va. Pakhana pakhazo. A chakhia na va. Tabi bu palang patsu. In hizo. Palang patsu patheli va. In khuni ro. Ima lima lo na zasi kita he tara. In ren ki na sera cho. Tara cho na kura. Ato hava ocho yesani. Aho hava in tazo khara. Katsa cho ni mora. Apa te va katso pa. Tara cho na kura. In par va kaza. Kazin va lira. Apu to va. Kazin azin va. Zin lo mani. Kazin za du na na cho ang tong ha kara. Kazin apa chung va in cho ke di ka. Pakhana pakha dua para. A chong ku ku kalima dua hara. In pa zo dua para. Ku so zo dua para. A ku ka bung bung zo ra. Ama o tan du tan nei cho dr, tsa ka sa ka nei cho dr tong ra. A du na va o ra. A du na va o na lira. A re na va o ra. A si na va zo. Si to na ra. Si va a la la le lu thua la le zo. A tla re na va du ding na va. Ria ngi na va zo. O da ra in khuni ro hi. A chang a hla tong di ne mo ku. Cha li va ra na a hlo cho ni ha ka ra. A phu si pung o cho pung khan na thei che mai to. I ma thei pa wa vi. Kazin ang ching va in cho a hu. Tha cho a hu tong te di ka na a phi mong ku in. Oh, ma za lo, ma lo. Kazin ta di du na ora, kazin ta di a re na va ora. A re na va ki za, ki tho na wa tong kha. Cho cho. Ma za lo. Ki za a hung va, ku shen je ve she ro via. Ki zo he, he le he, va o tle bu pra. E ru in ting li va, America in pa. A te he, shen ne za ki za za, America ta, mya America ta, tang America ta, tang kha za cho che ma pra. America he, it's a bo thua, it's a thua, ta ra na mo zo. Na za hom bo ma, na sa do thie na le za, za pa bo ma. Ku da ra, ru li pura, ku shen kha va pa tu da na. Zu e se lo na va tsa tu he ra, na sa tu zo, na sa min tu zo, na va hmang tu he ra, na pa lang na pa tsa li ra, hau har ma ta, na khan sa zo, ma le na chang khua ma. Ve no pa. Ama ka ma di cho va de. Ama chu sa me ka ra cho thlo ko ma. America hi ama chuli li ra na a o. Vo ro lo na o tong mo ra. Ma wa ka ni ve na to ko ko le chang tu. Pa che pa pa po lo thlo pa. Cha li za mya America tai, tong America tai tong za ri thlo prang ka. Chuli na o, a vo lo na o tong zo mo ra. Pa chung pa ta ha he ta ta ra. A ho ma America lo ni pa tong za ni ma te he pa thlo ra la zo ra. I pa na tong zo no ru li po. Ko zo ma ru bo ra vo mo sa bo ra vo. Cho na ra vo ro za i pa tong za ma ru ka lo. Vo ro ma ru cho. America za ru cho bo pe tong ni zong lia. Ma za lo, ma za lo. Ke li he na sa tu zo na mo i na sa min tu na mo tu he ra na khan sa zo. A cho cho he ma vo a tu zo he a ru he ru bo pa. A ru cho bo pa. He na i sa tu zo, i sa min tu zo he a he ni ma tu sa pia i. Fung ta li ri ma cho khu. Ma mo po khu hi mo. Cho na ni a pa no ra cho ra tong te di ka ru pa ra. Cho mo cho sa le pa pa tie. Pa tu ra he ra. A vo na ra ning cho pa va. Lo pom liang o na ko ri ma vo. Ma vo tu he ra. I ma che na che va za. In sa tu zo, in du tu zo bung kha na ra. Ku mi ro mi zo na ra. In sa mi tu zo bung kho ra. An lu chang li ra. In ko chi po pa ra. Abraham, Isaac, Jakob zo ming ra. Thut sa na ma za pia tong ha ra. In sa tu zo, in sa mi tu zo, an lo li ra. In ko cha pa ra. Peter. Thut sa in pi sa va hi. I pa pa thi ra thut sa pi ra ra i. Jakob thut sa to pa ma, Isa zo thut sa to, Abraham thut sa to, in pa thi thut sa ka. Nu ma lia pi ra in ko lia wa ta va ka. Hmang pa ra i ma che na se in pa long ting sa. Cha di se za. To ha ma na khan sa na no ta tsa kha ra in khan sa zo za. In va tsa ba ning ta kha ra in khan sa chi ti. A tu in khan sa. In za bi si hla li ra, a lo ba kha va thi vung ma kan chua sem nak le aram i dang man se ta va ka. Ama a te hi ra in sa po ni zo ur ra sa li ra. A zi na kho li kha ka ma se ri zi ne cho zo a non he ra. Hlai sa po ni zo cho zo ra te hi a i so sing si tli. In ka tli. A ma hlai sa po ka te hi cha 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 pa ra. Malia mo po zo ra la vi a i so sing cha tli te hi no va ra. Sia va kha pa se pa se the va pa. A ta di hi ma mo pa ra mo li ti ri wa vo ro li do ma mo te va plong pa tsne ka ra. La tu i sa ku ra a cho li ki ra. I ma pa si sa sa pa ri. Ku ra ka ra, ai si ku ra ka ra te hi, i ma pa si sa sa ku ra ka ra. Cha na ma cha sa pa ri. I sa min tu zo pa se pa se vi pe. Ku mi ro mu i ti zo ro zo i za pho zo bu kho zo hi. Za pa se the vi pe tong har za chong sa la. Ma za lo ma lo sa tu zo tlu tsu pi da va nu ma tu ra, ma za lo sa no na pa tlu tsu pi va mi va zo mi no zo tlu tsu pi ka sang na sa tang kha. Ti pa ra te na sa mi tu zo pa chang the va le la i ra. Mi lo thu a ma kha ne ang pa lang tling sa ra ne tang kha. Ya lo ni bi hlo America khu chau sa la ki za sa a hring lo ra, visa kha ki za. A te hi America lo va tsu za ra. Na chi nga chi za cho chi va. Thi va zo ma li hi si nga chi hlang va za na chi nga chi zo ma li na hmang kha ta hi ra. A li hi White House ling hri. Re ru sa va zo ing hri. America ling o thlo na na kha ra. I li hi che kha rang ri va za. BA vi ro le BA va he BSc va zo he na White House ling hri de ling la kha lu de le. Tang kha ri cha kha ri le kha lo cho ra na he ang ta fa va tsu za ra. Singa chi zo hi viro le kho isela, won than zo si isela. Liang o la ha phavia mo ra, hi liang o mo phavia ra tang va na hmang zu. Cho ta mlel chang khu a ma. Ho ha ra ma na ru zu cho. Cho, cho. Viro chang la cho zo. He ro pava, ro ki tho va la cho zo ra. A o va zo, pa lung zi hi. Singa chu za cho chi va za. A chu za re hre khu va zo. A lo se i ung ra, ta rang lo he va tsi ra. Hai ra re hre zo i za hmang tsi zo ra i pa lang tlo, i pa lang ni tling ki sang za. Cha di se za. A chu za re zo hie tlang ra li. Ta ra hi lo zo va pha khu ra tlang li ra, khu ta li zo. A ma sai piu mo music tang ra so ka ka te mo wan chong. Pa support lo a tla va hrian nu na li ra. A hring va, va ta li phu ra, bo ba he ra. Lu thlu thing phu cha kho ra o va. Ta cho li ke pha ka mai su ra. A pa he chi ma le ra. A o bi bu ha va ta li kha ra za. A chu za re hre ra, po cho khu va ti zo li re pa long tling. He lo he va puang za ra. Po cho khu na va da hmung li ra. No na sa po ro cho khu na va a da hmung li ra, va da va zo me ka chong li re pa long tling. Po cho na va a ti ra. A mi po the va li ra pa khu li va tie cho di ka nye chi to na. Ja cho ka zing ra, a si si va chi no li i kha ra. Hi long tling ka lo na hi lo. O va zo, viro lo o va zo. Ta ma za lo, ma za lo. Ke za, a te hi, ma a chon lo ma va ni le che ma tli. Chang se a kha za hri za ra. A te hi pe sen le tli, ru li pu ra. Ki ra in thi bo li va, ma li bo va. Khrihfa Hlabu chungah hla vialte kha na thiam dih tiah ka na theih i. A si taktak maw ma hi. Pastor le evangelist hna zong nih hmanh an thiam lomi, a zate an thiam dih timi kan theih bal lomi, kan hna zong nih a theih bal lomi a si. Hi a mo mi si ma. Khrihfa Hlabu chang le, be bo di hi mo, Genesis tar Biathlam te ri dong na, Biathlam tar Genesis te ri dong na, lo panga ri, lo charu ri ta va kha, ti ra hla hi sa dong na, e thei dong na ta va hi in thi bo li ta ra, a ma va hi, a mo mi si ma, ho ha ra, ta ra ma na thei thei, hla so fa zo tang ma na thei tang kha, ma le na chang khu thei ma. Cho, cho. Ta mo zo za, zo ni ka, e ta i zo ra. Papa, za bi si la chau za na sa drama me ne ta. Na sa drama ne ta. E sa, sa drama di cho va de ma. US eva pata he ra mhor lo pal pali tline. Ita. Mazalo, malo. Hema tong ra cho ki za. Hla sofa zu a cho bo cho vung. Sto para, o he chu ba, o he chu tho. O he cha pi lo va, o he cha cho lo va. Na tara. Nong ta le sa ni rang pa ri ra, a tlo li ra cha dong ir hlang sa ni kha, a bong ra ung ra. Sto para ne chang. Ai va sar le za sa thei li re o za. Ta ku bi hie ra. O li kha ha khan na ta na ta ra. Ina chang po on di na cho. Cha li za sofa ting tang pa ho ha va zo. Sa phu li rang za cho va zo. Cho bo ra mang bo ra. Cha li se za na ring lo sing in ke ra. Tho cho pa hla wa ta na cho ra. Hla cha pe la na ta ra cha pe to sofa ka cha pe. Sofa cha pe pa ri ka ra. Ama i palong tli vi se thei le na ta ha kha ta. Cha hla kha ni pa tlo pa ri. Khu lo king ka tla na ka a so le ka hla ta ka ku ma tu si po mo lo no to ta ra ta ka a che kha ra cho sa la. A za pe se va la ku ta he ra. A i mi khri sa bu le hlang sa za. Za pu thei va, za pu thei va. Ang ta mo lo. Ta, me ting te liu te hi, ta va za, za pu thei va hi lo ba, za va zo ka ma, a ma, a cha o ta ring pu pu ke pha ka na ma, zo te re te i ta ra. Hla za va sa che ma za, ke khu ro po o te o le ri cho ta za, hla ke thei va zo o bo. I thei va zo o bo. Ang sa va za, a he ma, hla kha di ning sa ta ha so lo pa kha zo kha. Iye, iye, cho ba ro tli ma tlo na ni sa za ta ni ra. A ni sa so lo pa kha zo kha chi pa ri ra mo zo sa. I no i pa zo ri za. Ni na gen na cheu khwa a um ko. Ta va kha. Ang kha na la so ki no zo i mo pa ro tu zo i mo pa. A cho no zo ri mo pa to a ang za ta ta ra. A ta ni cho tlo ra cho a ki tho li ra. Hla zo hla hra mu ru, hla ku mu ru, hma pa ta ring thei va, ing sa va. Cho, kha, im khri sa bu li ra. Za pu thei va ka lu ang ta ta kia. Za pu thei va di za kong za che na thei va tang ra. Ing li he, kong ta ring cho. A cho ra za ra. Sofa zo he. Sofa cha u kha, thon hian na kong hra hli sar li ra. Sa bi du ra ma lia va chang ra. Ki ra khu va la ra. Cha chong hna pa san ni cho ra, ki ra king so ra. A cha u ta khang chi si za, ta ngo ra va chi ra za. Mung ri le la. Ang li kha chung ra, i palong kha va tli sa le, i palong tli li va za. A ro sa le yang ra. Hla na the che ang ta va zo bung kho kha. Ka li mi li ra. Hla sa za, a mi ang tho vi vang ta, pa hla li cha ro va bung ra. Pa ngi le. Na ma pa re ve ra, na cha ko sa le. Ang ta za ra, chu le, chu le ra. Thon hning kong hra hli sar. Thon hning kong hra hli sar. Christmas zo zo no tiang tu ni kha mo. Za kha cho ting ra. Im ba be bu ma ko lu va lia kha. Zo kha ra hla hla kha. Christmas hla kha. Thei bo la lia me ka ka i za sa vai. Ang za na i hlu e. In pi se te ra, ni chong kha chu rang a thu, ni kha a thu zo lo ke te ra, i kala sa po ra. A ke i sa ta ra cho rang khu ta kha ra, a cho le lo, a cho le lo ra, ta ni hi za. A he ra cho ra. Sa ra cho na ku ra. I the ne, i ta ve hi. I pa ka ra ri, hi ra za na to ta lo ra. Pa kha kha va zo, a cho li ki ra za, a phui si so kha kha ta zo ra, na pa sa sa le chang la. Oh, ang za ra. Na san chang la. Na san the mi si, mi the mi si le. Chang la, ang za, a ma, na sa the mi na ta va, ang za na phi ra cho ai, tong kha ni za pa lia. Ma za lo, ma za lo. Hla, za bi si hla cha wa chang le na hla the du, tong za, i na ra thi bo li va, cho ra, ma za lo sa ne, thlu chi chi ma na cho ai, tong kha. Amna amle khe to te cho se, in pa cho se na chang le ma za lo. Ki za a te hi, so kha ji hi ro vi ki za. A te chu li hi, i mi na zo i mi zu ra ri cho ne ni a ni ta za cho, a cho che ru va, pa sa na che ru va zo na amle a ti ra. ANDS zo kha za pu le te COVID-19 zo va cho le te ra so zo hi. America ro a te sa na. Chul chang la thei che kho khra, i hmo tsa ra na mi zo ra. COVID-19 a va pu ne ra, thlan hi thla thang ra. A ma se hmo lo, a tu khu la, a ta ra la ra, ta ni te hi tu khu li ra o hi. Ho ta ko mo hi, cho na ni na kha zin ra, a tu va na cho, ni na cho na ni na ni tlie. Noah cho ni ra, khu to ra le, a to ra la ra, le the va, to va to na ni pa ling ra za te i ra. Ni so lo chang, lo a, lo pa tlang si ni so lo chang, khu va sa ra, a ma ha kha ra, a ma ha hua ha ma no, na mo zu cho. Na hi. Cho sa tu lu. Ma na ra mo na chi cho. Cho, cho. Khan sa na chi cho, kha na cho ni ra. Chu li hi a li chang chang lo khu, a pu li sa tli. A chang ta ra o va kha na, to ta ma mi chang zo a pau. Ta ra to le zo thu. Ma lo che. Su khu zo i va chu ta na ta kha ra. A pu li ting kha ra ni ra. Chu li a ro lo khu, a pu li sa tli. Ang za sok kha. Ang khu ta ra chu li chang le the na sing na hi. Ki tho to ta lot li ra. Ang za ra, i ma va zo, i thi va zo, i hmo va zo bung kho kha. I pa lang chu li chang le hi, the sing na va lo na ko kha ra. A li a chang lo hi ra. Universe i ta va o va i ma va sa cha wa la. Sa cha wa la, a pu li sa dot li. A ro lo pu. A chang lo pu. A chang lo za pu dot li. Ang khu ta ra, chu li hi a te tang o ka lo. A te tang o ka lo ra, ang ki chi, ang ra tli, ang cho le tli. Ta ra cho zo, a si zo hi. Ang na mian, ang na mi zo, a ma tai le tli. A pu ching zo piong le. Phing phing ra piong, ang bo to za ra. Cho sa va zo hi, te ri ha kha ra, the na sing na va a va ka so le to na ko ra. Cho a piong le to na ko ra. In chang lo khu. Pu li sing so tli, in ru na va in pa cho na pu li sa. Ang bo to ra, in ko zo, in phi zo, in mi zo hi, a pu li ta lo tli. Ana ko ra, no a to pa a ni ra. To lo sa la pa sa tli ne a ta. Ang bo to ha za ra, a ta ni zo hi chu li ha pu to tli ne. A pu to tli ne, military pa sa king tli. Ang sa king na ko ra ho ha ma ta, tong ra cho ki za. COVID-19 hi va pu ra. COVID-19 hi ma liang tsi ra cho ra. In tsi sa, a ma COVID-19 pa sa na va in tsa va la hi ra. In sa sa va tsa va la hi ra, in tla va tsa hi. Tsi vi na i se, Pa thie bie hi kha ni ra. I ta hmo va ne, ri hmo va ne. Ang ta hmo, ang ta to va kha, dong lo ra va cho tsi ra. Ri hmo i se. Te hum ra va cho tsi ra. Ri hmo vung ne. Ta va kha o li tsi ra. Ta va kha o li ra kha ra. Va cho la phi si the li ra tli ra. I cha kha kho ka ru ra. I li sa i ma tu tsi ra za. Ang ni hi, sam ha za dung ho tlang. Phung meng ra mo ra. Phung kha a cho li va lo ra meng pa ra. Kha zing va ra ma lia king ki za. Dong lo ni cho chon, in cho ni hi. Be bo za lo vi ri. Hla zo a sa, a hlo ve sa, hla zo a hlo ve cho. Phung lia kha, hla sa va zo a hlo ve na thlie. Phang ri zo kha hlo ve na thlie. Phung a cho ra. Na o a ru sa ma a to ma nong tu a ta bia bu la ra. Pa kha na pa kha zo hla cho va. Ang ta ra, tho pha bia ri khu ra. Tho pha bia zo ra chang chi mai se ta na va cho ra. E hmo ra va za. Dong lo ta va hi, a kha khong va hi. Kha zing va ma lia khing ra za. Kong lo va ni i se, ne ne ve khu zo. A ni chi sa ni chi se ma lia tong ha kra ta ni hi. E bia zo, e hla zo, a hlo ve zo sa ka ma hlo ve na cho i se. Ka ma lo va hi se ma lia ta na va cho ra na cho. COVID-19 la hi ra. Kha zing va bia li hi. A da vi pa sa la kha zing va bia hi. Cho za tsi na va, tharau tsi na va hi tsi vi hru pa se. Tsi vi na cho na ma le pie ta ko lo na ko cho. Ma za lo, ma za lo. Ke za a hrung va na in za ve he hru ve ki za. Se in se ya na se ning kha. To ka hru sa, za do pha sa ne, sang kha ba la za, za hing che ma ne. Tang ra za thi pra, ang kha mo mi si ma. A to ha va si pa zi za tu te ma, ang za na kha, to ka na za hing te bu. Tang kha mli na chang khu ma, a mo mi si ma, ang kha na za hing mi si ma. Cho, cho. He, a cha cho va kha in bo wa li hing ra. Kha zi va in pa chang na ra hing ra. Lo ma lia chu le va se ka lu ra cho to ne mong. Pa le wa pe in pa lo nang tsi kha ra. I ma lo ra. Sa ci u the kha. Tho pa nga thu. A za ro cho sa bung khor kha za mong thu to tang cho ke za transfer ti kha tho thong nang thu to. Ang zar na sa ci u the a pa lo khu ne kha ra kang kha a ma zle thong mi ne ping ya yu mu cho kang mu la tan pia. I cho. I thu ra za ha ma kha zing tu sa no za. Tho ngai thu ra. O khu ta ra. I li ra sa to ni ve cho na ko kha ra. Kang kha chong li ra i pa chong va to ka hi credit li hi tho thang cho. Ang tho chari ni. Tho chari ni pa lo bo bang cho kha ra. Cho sa va za. Tha va li di cho li ra sa va li rang ra. Hung pa tu a hu ta va kha. I mong ka ru ru. He ma to ra cho ki za. I nong sa ne ra. A pa lo kha a hu ta ra. Ang khu li ra, o ka tha pa ra, mi thi che bo ne za phu va za. E ne ta. Ang khu a dung ji hu pa. Ang khu o ka tha pa ra, i nong cho ra, long tsu ne za phu va za. E ne ta. A na ko kha ra. O, ang na mi cho za ra. Vo to lo te cha. Bi ze tu va, tho bi ze tu va mi thi che bo ka la. Ang ta long tsu he pa pu kong khie. Vo to lo ke hia, ta va kha, ru na va kha u. Ma lia cho ra. Ang tlo na cho ra. Mu pa va tu na ra va. Pa tu a tang he ru. Ka si pa ra, lia le po ta ra, cha po. Ing ka pa lo lia kha ra lo pu lia kha. He za lia va u. Tsu a ro na ku ra, ra mu kong za to zu, ting kong che khe hur ta ra. Zo sa, he, a bong ra. Va lo kong ra u zu kha cho ra. Li u pa ne ra ning cho. Sa tla drong ra cho ko na phong ri tu. A so lo ka tsu za. E o nu va. Si o za. Thot lo lo si khi ra cho. A kha a si khi rva o vi. A si khi rva a o li na ko khara, kong re ka si khi. Tara. Ang sa tso pa thang. Ka pu lei. Lo pu li ra mong zo, chu ching zo, ka do lei dri. Chang chu zo ri zo, ka ring lei dri. Le phe sai li zo. Kong ra, i ka khan le dr, thot lo in ka tsi. Thot lo in ka tsi khu ta ra. Ama si o za, ka pa za, a za ka ra, ka tsor ka. Vo to lo he zo le khin ra, a lo he ra, in zwa za, te ra no sa thu se pa ra, in za si. Vo to le ri khin va hmung, i le dr khu ta ra, za si pa ra. Ang za ra, ma lia tsor ra pha na va e tu le na ko khara. I za u to na khu lo ma u lo se phong ne ra. Cha ki ro cha li. To ka za tho cha ri ni. Cha ki ro tho sa ra hu. Tho ka li le. To ka ke the king. Ke a he cho the de ma. Tho nga di ne ni a za pia re so ma lo zi pi po a ye. A so ma lo ho me ma re te a. A he pa pa lo pa pa nga re. In pa i van na cho e. Ti. Ke to ka mo za tin te va ra ma. A o li ke ra na tho po za. A bo ra la la pan ne ti. A che te ra. A bo ra la ra ka. Tho su la na ra tho pa nga re. Cha ki ro khe cha li. Tho hra ra cha do cha do khu ni ra cho. Na za in ka phu le ra. A te ri va za cha po ka pha cho ra. Lo po i sa va kha. Ma lia cho ra na i sa, ka ma cho ra na i sa ta va kha. Le to re ka cha ko ta ra. Cha ki ro. Li u pa ra ka phu le ra. Ma lia pa khor va ra. I va phe ra va cho i. Mia a cho song ko a cho ong tong ha ra ong kha. Ma lia cho ra. I o nu va si o cho zo ra. Ang mi ta su zo ra. I u su le ve hi. Pa na va tu hi. A la ka cho va ta va kong li ka. Ting khan sai mong ta lo. A va ta. O khu ta ra. A to ka tu zo i va ni e tong kha mi si va cho. E o na va ro kha, to ka the na va ro cho ra, phi kha phi kha ra the. Za kha za kha ra the. A ta, e to ka, a si dro ni za. Cha va ki le va tu ra za ta ni ha va zo kha za to ka, cha do le tho ra du chi. Tho ra du chi ra, the ra, a zo lo ra. Yi bu mi zo. Phi pha ming zo. Ang za chi ra co gi za tho thang ma? A ma zo kha ra tho thang ma? Tho thang va za, sa po ni na co. O, sa kha ra. Sa kha ra tho kha za pa nga ni ra co. To ka zo zo kha ra a mye zo le to li tho thang zo he ma? A zo ta ting za co ra la vi. Co co. A kha zo kha ra ning kha ra tho thang zo he ma? To ka e che ni tang za, India to ka, kha na to zi ro to ka ni ra, o. Phia kha phia kha tle, za kha za kha re tle. A kha he kha lo kha za kha va kha za kha so co ro co. A li upa kha si to, o ta ra ca vo mu hi, a hring va co zo, a ca va co zo, a le va co zo, a co ka li va co zo, za ni ni pi. A le co ha le na ho to lo. A za li upa ne phong phong zo khang ka za he. Tho ni, tho thang ha lo ce yang pa mo ra. O kha ra co ra, to ka in tle po, ta ra ca vo mu in phe po, ca ki ro khe zi ca li po. A ta Paletwa le o ta kha ra ca do khe do, ro le na ra ca do do. Li upa ra, a ma mong tro ta ra pe king ra vo kha, ca do ce ci kha a za ca li mo lo do. A mo do lho bun kho kha, India ro chang, Bangladesh ro chang, Paletwa myo ne chang li kha ca vo bun kha hra to a to li ne a ka si he kha lo ka si ki to. O kha ta ra a ma kong hning kong thang sang kha si pa yi khi za tu ra co ra. A ma ni a trang ta kha ra za i za hni sa so. To ka zo he tha pe no za a le tong he cang cang a tong ha na za co sa so. Te na a le za ra co ta sing zo za chang khing i za, ka ma hi. Zu ni za lo kho ra, ni ka di mu zo ha ra, zu za zo pha sang ha ra za o ce ma co rang ra. Sa ma zo re zo za dung bo ra va ho ta bo ra to, su nang pa no za tu khing zo a tu the zo co ra va. A za ma to ka zo, a co ta sa va o ne kha ra, a pong ting ta va kha va o ra. A pong ting sa va o ne kha ra za, ning kha hu va kha va khu ci ra. A mi trao kha, vi sa zu ra co co i ni to khi. I ni to khi za o, kha so ma ta li kha ra, phen si dan kha ni mi i ra. I ni va kha cho do ka ru ra co ra. A ta ni ting khan sa, i hmo ha ra, vi sa ra co zo. A shi ya yi tu khi vi i za, pa the ta thu chu hmo pa ra pha na va zo i hmo chu ra. A khing li hmo tu li ra a dung ta ra. O co hu ru co, ru va na a co ta va ting khan sa ka. Pa the ri no hmo se. A ma ra ta ka lo mong la, ra ring sa ka long la, pa the thu chu ka. A ma lo pa nye na lo, a ma nye lo ra mong la. A ma ne pa la na lo ra mo ka lo ling ze tong kha na ting khan sa so kha i zi pi ra khing yi. Ma za lo ma za lo sing na le ce ma va, a pha ce ma va mi la pi. Ki za a cho po na lo ra va nye le pi si la. A ta he in za thi na ra vi ro li ra. A mi ro ca ne ting cha, kha bo da sang tu ra he bo da sang tu vi he si po yi co tu li ra na. A sa tu zo nu tu zo co ra rung ra, the ni va. Mo i se tang kha ra a tu e tang za thi pa ra a hmo ma ho ta ko ma si po yi co tlang li va. Pe se la khu tli dar kang vo tli dar hin tu ha ra se ta na hning ra ang za na pa ho nang za a to vo ru co no ra ma na pa ho tang kha mi len chang kho ma. A co, ca chang he za yi va ta na ta ru ra co ra. O khu ta ra pe se za long ne kha ra, a song zo tu la na tang zo kha tha na pi zo kha lho song o. Te na a ma co lo ra he kli pa ra, a song zo tu ra si ma khan khoi tra bu va long ra co sa va o va zo kha i pa long he na pa ra va tli. Ta ra va tu ra he co sa la za ro li pa ra o. Li upa ra o, ta ra a song he tu co mang sa la a to ka zo he ma a de na ra kha in za phu. A li upa ne ro le pa na bu i ra song he pa da khu sa, cho mo cho sa la, kha va kha a va ta na va ti li yo, i lo i chi zo pa ra vi sa di se za, a di ka ra a so mi ka li mi le o vang cho zo khu lo zo. Ka ma tai ve, a cho li ke ka ma na pa nge va za, a zi a chin, a si a man ta ke ra i se. Ta va kha a khin va ri cho, e ma ta ra cho ki za. A ta chaw in sing a chi in ha to za. A thei ve he o li kha ra. Mula tang ka pa chaw. A le tang le. Ang thei ve o li ra. A thei tang long ka pa ra a song lo kong si pa ra. Ang na zing zing se zing. Ang mi se ra tli. A song ta ra he kha ta ma ro ra ta zo in chi. Ka li be ta zo a song ta ra. A ma ro ra. In yin de chi se yi. A ma ro va zo ka ma ri mo ka za i lo se. No na pa ang chi tu no long ra zo. Zo, zo. Pa che va o li thei va o li na tha rang ra. A song li ang o ta za. To long ra mo ra ko ko chung zo ang long zo mo lo ta va ta ka ri mo vi in ni chi si. Ang thei va hin o va. O ha ka ra cho ka. A le tang pa li ra. He chu i ra cho ki za. A he a le tang za. In se kha rang zo kha. Ka pya de ang ta. Ti nge si ni li ra za. O li hi a chi chang ti za. Ko lo va kang thei li kang li hi thei dri se. Ang li ang thei ve hin. To ku to ha lo ka ra. Ang tha do vi sang ra. Si ku i se. Za kha la ku le i se, thei ku le i se. A che khang khang li ni se ta nong ka ra. E pa ho ra cho. Ang ta ra che ka za to ka ra ka sa i ra. Sa za pha va kha le i ra ang pa ching sa. Ang pa ching sa va zo kha. A to va zi a zi ching mang pi ta nge ta va kha. E le la. E ma tong ra cho ke za. To ha va zo ra. Na va pa nge va za lo sa o i ra. A song le kong ta ma song va zo. Na pa nge lo sa o i ra. E ku ta re pa o song za lo sa ri ra. Le to ra. A ni va ni va tong ra. I za pi ku ra, i za o ra. A ma ha va te na va pa nge va te ka. Wa cho ka rang ri ku li va rang zo. Sentence sok mo rang ri ku vang pa li ku vang za ra. A song li yo kang kang ni kang thang rang o za. To ka cho ve pa cho. Ang si ti va ke pa cho. Ang zo, ang na ku ra. Ho zo zo ra. Tang ra. Kang ni chang hi. To ha te ra. To sa ra ta to ha te pa ho ra. Sa za lo vung. Ka ma rang ri. Ka ma ko dan ran chong hi. Ke tu li ta za te ra ting cha to hi. Su za za ma ra pa thang pang le le pa ri ra cho. Mi ro za ru za. I pung sa, i pung te ni na pa ra ki te ra. Ka ma ra rung ri chang ra cho ta ra. E ki no za. A so mi di ka ta ra. A ka ma na ang ye tla ko vang o ra cho ki za zi chi pi wa ra pi se tang ka ra. Ta ke zi chi on ni ra. Te un thong se ta ra. A ta ni te ra. Si pua yi sang sang ra cho li ra. A zi chi pi si va on ni ra va. En king ki no ra. A o he o chi ko ku li ra. A ta ni te ra. I cha ma, e ma tle ma zo a leng di mo cho li ra. I che te ma leng po ra ta ko tlo ra. Za ching ra cho. A ta ni za ching ve hi. A the je zo cho a vang a sing je zo a vang cho mo cho sa la. Se ta na ni ko lo ra za. A ya. A hong ma kang la hin se ta na ni via i ta ko tlo te ra za, ka ma na ka ma zi hong. Cho, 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 ma za lo, ma za lo, se ta na ra ru ra na pa ho, ta na va. Sa ta zo pa the sa khi na ru ra na pa ho, ta na va kha, pa lo sa nong cho, ma za lo sa, ka zin tlut sa pi se. A ta hin ke za, ko se rong vai zi hi via. A ta hin ke ma ta zo, hi cho sa la, vi ro liu cho sa la che kha za, one time, a re fu pa chang the li pa ra. Ta fu ပညာရေးမှူး ra. Pe se na la cho ra, ပညာရေးမှူး va ve ro, a chu za le fu ra, a to va, a same time va cho, a to va le ve te kha ra ma, a re cho ta va fu ke zo, pa chang da khu li pa ra, a ma fu, ma le na re se fu, ma le na chang khua ma, pe se na la no fu, tang khai in ne sa khu sa ta zo, sa min ta zo ti te kho kha ra. Ye lo zo yi pa chang the ra, ma le na sing khua ma. Zo sa tu le, in khu mi zo sa, မြို့နယ်ပညာရေးမှူး lo ta zo i pa va zo he a pa ching li cho. A ta ra a ta e sa i nu zo bu khi, ဝန်ထမ်း pa kha zo nong cho, pastor hin va zo a ta ang lia o va ha va zo he nong o sa he ra. A pa ching ta pa si ta ta nge nge li ha va zo he nong o ra. A ta sa ra cho na ko ra. A in pa ching li va kha ne hi ru ta za. A si song ta ra ching vi kha. A pa vi ta ra ri khi nong za. A ta ka tu li ra cho ra cho ki za ka thi ka ta. Sin za se ki bo thong za ra. Ta ka tu li ka thi ka ta ka thi ra ka sa ra cho. A ta ra o cho yi li ra cho ki za ma ya ka o ka tha in ta va ka sa ra cho ra. Che ra ki za ma ya ka o ka tha zo kha. U si mu zo ra a cho li ke ra. Du usi hmu zo ră ta vă la cho ni zo ko ră a ting nge nge ră phoi si hmu ră za a ma rang cho ră cho usi hmu ta za lethau nyun cha yi hmu a sing pha pha di kha ră ang si ră kha ră cho a ta a na ko ră bu zo be ti ko lo kha re ri ră cho ki za bu thong la ră a ka so vi vă re kha a ka so vi vă nong pa lo cho ma ri lo sa la a ko ko vă a hlong ru tlong li ră thla vă king kho vă ha ne a chong li ră a so so kha a u vă kha ang ha vă ye hmu bo hmu a sing kha ră ing cho a ta ră thana ku ru ră vă cho mong sa la a ting thana li ră shi vak sa ră cho ki za lethau nyun cha yi hmu sa ring cho a te na ki ma myune pinya yi hmu ta vă za i thana ming ră cho Mayaka ukatha vă kha myune thui u ang ta ang ta ră myune li ră ye hmu she pa za a ma ye hmu ang ta cho mo cho sa la a ma zo bưng kho kha la sa tu za thu tu cho du pa ră a te vi ing ria khing ti bưng kho kha lethau nyun cha yi hmu AD ma lia ta di ing la sa zua khing ing za thu zua khing thana ku ră pă chưng the ze ră cha myune so kha ling ră simankhan khui tu ta vă simankhan khui ze phoi ta vi a te ri vă myune pinya yi hmu hnê Mayaka ukatha hnê ye hmu hnê kha myune hmu a thi vă ră cho pa ră myune to ning cho mi pho ră si vă zo a tu ră cho ki za ke pă thang ka le ha tu pa ră kha lo kha za che za a tu ră ri ka bu thang vă zo ang ta ră myune za vung zo a ma kha kha a lo kha ră ma tu ta ră a shi na vă myune hmu tong pha kha usi hmu nong cho myune hmu zo vi usi hmu nong cho usi za si ro cho ta ră ri khi nong za a bi pho ră ta ma bo bi nong a pa khu kha khayai hmu ră cho kha kha mi ta khayai hmu ta bo hmu ră cho kha zo hnê kha ning re khi ze ka ma za myune hmu ră chong ră a ma za khayai hmu ră cho kha ră a khayai hmu hnê kha ning re khi ze a ma myune hmu ră cho ning kha za to tha sa chi re nong cho bu thong ră cho ning kha to tha sa chi re nong cho ka le a ma khayai hmu rong ka cho ki di na ki ma myune hmu hnê ring re khing ing sa ko ka ră a ma lethau nyun cha yi hmu ma lia te ră ta di sai za ing ri vă za ki zo ing u ta kha zo po bang ko ka myune hmu za mo ning kha a ma AD ta vă lethau nyun cha yi hmu za thu pi vă lia ta chong nong ră i pu vă ni si pa chu za kha myune kong si ka tha za hria ning kha lethau nyun cha yi hmu za thu za pi vă lia ka a ma ta kha a na nu nong ka ô po ne to bi cho sa la za lethau nyun cha yi hmu na a hring lo a tai ta ri ri ka lethau nyun cha yi hmu ning cho e a hring vă thana khayai hmu hnê sa hnê a ri ya khing tang ka ră pă ching sa nong ku sa la. Cho so ma za lo ma za lo ke za a te hin ko she thong lo vă le si sa la. A te hin zua se le vă cha ră zua se le ră li mi zo ma li na ma zua in ô zua he a sing da ma so ma li na ta ma ô to zua za he a ma vă de na ta vă ha vă ma li na ma zua in sa ta zo kha mi ro ri ang chi lu tu ri zo na cho vă zo ti the to li che kha zo ô ma li ho ha ră ô i sa la ta ma na khing khi vă. Ô ma he he mi lo zo si ru li rang vă li ang li lo mo ră mi ro ri se ang chi hi ta ha vă zo ru nong a so kha kha na hni vă ô ma ho ha ră ma ma li na mo zua cho ke ma lu tu mi se cho ri li mi zo vie mi zo mi ro ri se ring sa zo khang chi ta ră ho ha ră ma na mo zua cho tang kha chu ta na ma na mo zua ma li na chang khua ma. Cho cho i zo ho noi i ră phu lo ni ră bo be ha ră khu sa vă cho bưng kho ră sing pu the sa vă sing nu sa vă nong cha sing vă i cha mo chi re pă long to sa ră so li sa ră i pă long ti li che vă sa i cha ti zo i nu zo i sa mi to zo i ri ta pha sa ră nong pă the sa li vă kha. Nơ mia nong nơ mia ma chu nơ rơ cho se mu lo he zo khu lo vă tlo i se. Mi nong zo ră. Na na zo ră, cho cho zo ră. Bia ma cheng tơ ka ka ma ma cheng the li vă zo. Pă long pă sa so sa vă zo ka mong che to ră. Ri nong pă the sa li hin za ke ki vă. Nong za pă the sa ka rua tong ke ki. Ta ră hin lo nong ma vă tơ nong ri hin. Pă che mai ta. Si hnê kan hnê, sing nơ vă hnê ră, ro so vă hnê ră, a lê vă ră, khu sa nơ vă li ră za, a ti tơ ya, a min tơ ya. A hlo sa za hniang za ră. Sa mha đơng sa tô ha vă zo ră, đơng li ră nong za ô zo. Phi tơ lo ră ô cha khô tô zo ră, ô liang za ră. Ru nơ a so vie, pă cho nơ a so vie, ta ha ră nong za hni che ma vă, ta ră a so nơ a so zo nơ ma za du khu, to ta sa zo nơ ma rong nơ ma so nơ vă, lu to ming zo hnê ră. So ka pưng khang ta ră nong za ô vă zo he, i za hmang tsi ră, i pă long tlo sa. Cha di se za, hin ta li he re siang za ră. Sa tơ zo, nu tơ zo, sing so zo, ang vă ke lei tơ ră. Mơng sơng khu nơ rơ ră. A ma khan che ô che ma vă kha. A ma vă kha. Ngui ye che lo ră. Nơ ma mơng do po a hu tơ vă ki. Khu ta ră. Ing sing nơ vă hin ri the ô vă la ră. Ru li po zo ră. A ta nơ tơ hin ră ô nơ zo a the. Tơ the vă cho li ki ră. Nơ ma pưng pa pă kha kha. Su nơ pa nơ ru li ră. Ro lo a cha đê, ro ta ră cha đê zu ha vă zu pua kia ta ha vă zu kha ră. Phơ lo phơ cho thao nau khan bê kơ rong ră. I mưng mưng kha zu. I in kha ta zu. Hia kha lia cho zu. Kơ li mi ha vă lia cho zu ră. Zê kong lia cho zu ră. So kha kha mưng mưng kơ li ră. Bê kơ rong cho ră nong vă ni vă kha. I king. Khu ta ră. To ka ne, tong ră tha rong ră. Ing ta rê ma za vă bô cho ho hi. Ma, a zing so kha kha ră. Kuan za sai vă pă ho tie, ô vă tu tie, vă zu tie tong ră. So kha kha ma ti ngoi ră vă pă phua ră. Khu lo vang so zo ră, che do vă chi tie, ô zu tu tie. Vă zu tie tong ră, so kha kha ră, ma ti ngoi to kha ră. Vă tuang la, a mo a zo ră. Ti lo to ka pă phua vă hi. Nong pă phua ri khua ta the ô vi. Pă phua ri zo kha ră, nong ni ră zo che bong tho che ma zo kha. A ru sa ta ră. Khu lo zo phua, pô cho vă pă phua ri ho kha ră. So kha kha. Hi kha ră, ta ti cho the nơ ră vă. Si pa zi cho zo. Ta vô tho zo za. To vă thing kong ma, a ma vă thing kong chi nơ ră zo kha ră. Ru sa vă tu ti ta ră. A ma phin kha ră. Tu ră ki. Cho di se za tu na sia na Oliver nong pô ma cho zo tlo za kia. Cho ră, la pha tuang đơng nơ zo ni ro za. Nong vă pă phut thua hu mo. A sa tlie to pô za ta rong ră. To ka chi pă ri pă phut ră ô kha za pha ve. Re si na ro so kha kha nong vă tu a hu e. Tong to kha na is a hmon na zu i ră cho. Ki za ma za lo. Kia, te so kha. Hi hia pă ră, question vă tai pă chot li, na thli ti zo, nong pă la vă pă so sang la. A te hin kia USA le ô zu ră. USA hi mă ru nong bô to ha ră cho ma. Chu li chang le ră, so chai vă cho ră. Vă chang kha pă zo vă na tang kha, in cho te ni kha mă le ching to ră. Nă mha nă zu. Hia ne sa mo ră USA hi ru nong tlo ta vă de. In zo ha so sa vă. Ne kti di se na cho de. Ta ră Malaysia ta vă sa te rong ta tu ră no, nă mha nă zu. USA hi ho ha ră ma. Nă ta zu cho, ho ha ră ma nă mha zu cho. Ki tho mo ră ki tho vi. Ta ma ho ha ră ma, nă mha nă zu ma, nă chung khua ma. Za vă no. I vă sơ ră mo ră kia. A ma ro so vă ne ră. I ma vă nge le ră he kia, ing pha sa vă za ô hlo vă hi ha vă hi, a to ha vă ing mai to za hi mo ing ri ne te i za, ing lo he cho li ră ô. He kia mô tô ka he ni sa li rong chi to le he, he ta ta ră, ru ne pă cho ne la ră so vă, ni sa li ră, mô tô zo, no ing ha li chi hu lu thong za, ong ta ră, company mô tô ong za zo, a mung mung kha ră, pă pă sa li rong ô thlo zo kha, a so vă ri mo. Ing za cho kơ di tlo ne tơng re e se za chong lo za. Vă ro ha ră. Le so ră vă cho dro tong zo kha, a nă nưng ta. Ta ră, a nă nưng che tong ră so tong re phong che u chu vă hing za. Si hnê, ka hnê, ô i ră, a ti ta ya. U nă vă pha che ma tơng ră. Pô cho nă ră ră. Ma ama khan zo li sa au dra ka ru va hi. A so che ma tang ra cha di se za. E ru non he ra va ke va de tang za. Ama ma ke lo zo se va za. Ai ama a mi che sa va ka lo ta mo. A pu the se America a pu the dra ta ko ra. A pu ru zo a cho sa che li va. A ro ra ro to a cho to. A tang si ra si to. A tang pa ching zo ra pa ching to. Ta ha va. America le o ra hi za. A pu the se da tro mo. Ki ma lo fu vang fu de ra. Ki lo chu sa ko lo he va o fu de pa mo. A pa re ta on ta on cho yo ke mung za. A su ka do do bi bo a ti ma tla bi bo zo ka ra ta. Bo se si ra ta no ra. A bu an anu fu bu vang lo le yo ka. Mo ra he ta ra pa ru ta ka ra. Ka e nang ka lo fu mo a mung zo te mo. A ma a nang li ka ra mo mo fu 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 ze te i ta ra. Ang cho tu he. A su ka do do ra. Ya zu e se le ya ra. Ang cho tu ra tai ta zu he o ta ra. A pa sa. Te mo. Ai pa pa sa ne pa pa sa va zu ka a lu li ra o. Sa ning tu dong zu he. A nau ne nga sa za. Ki za ning te li pa re o. A ma ki lo ra sa tu pa to ni za fong ho ve ta hai ri pa ta sa ta ra. A se sung pa li zo te lu za. Ke i za pu ba ta ra. Le ki hi che to ta lo ra. A lo e va pa za. Ka ma le ki hi America tiang ki va le ki ra zo ra. A zo cha ni za nong bi zo ri ni ta za. Ma nong pa pa nong le ki hi mo. America tiang ki che ra zo ra o hi. Good ang ta ne ni ta. A za ra ru ta ha a za pu ra. A ma a le ki hi pa to ta lo ra. Si zang li ra. Ing za tu va ma. Pa be na va a la ke pa si na va. In cha ri va ma na ti ra a pa mo ne te ye. No la ke na san ching ra cho na ta ra. A pa ne ta va zo ke la che ke la che ni to zo ha lo ha pa ta va fu so ra. America ze po cho na cho ra za a ma khan a u che ma ne. Ma cho va zo ma cho na mo a pa sa va zo. A pa sa na mo. Re a mo li va zo a mo li na mo to ra o ro ka ru ra. Sa di se za. A sua pa va ti za credit na chi te i ra. Lam bei chu sa ra ma li vi zo ni. A in ro ne ra pe li a pa na sa ne. A si kan ra pa che ma ra ro le ve za. A nu che ma na pa che ma ne tong ka na. I za chu ai. Ma za lo ma za lo ki za te hi. A question lo sa he ro li pa ra. Cho na va so kha. A ro hring le o te lu to mi yo cho pa se le mi yo cho se vi ro chang le cho se. Na si her bia ma nang cho che da bia mnen ta khin va. Au ma to ha phin kha ma ang cho a. Mnen chang khua ma. A cho sa tu lu ne ing sing de lie hi. To ka sa va ra cho za ra. To ka no sa va hin ra. A sa to ing kha jing va bia va ra cho tong pa ra. Kha jing ne pa la liang ze, kha jing ne pa la liang ze. To to ka hi pa ni no ra chiang la. Kha jing hi. Pa kha nang ra. Nor nor chi ra va hi ro chang ro le ra hu che ta va so kha, a so ni na li ra phung hi ri che ha kha ra, phung li ra in cho in pa cho ra cho ki za. Thei na sing na, a cho na ning ra si ki va thei na sing na zo hi. Ma song sa. Ma song sa ne ta va ne, o khu ta ra in sa zu bung kho hi, cho pha se pha va zo a song a yong ra. Ning khat wa ding li va zo cho li ra, to ka zo a lo sa se ma cho la hin ra, se pai san ya a cho ra va mi lo ra ong ba wa ti sao na cho ra, to ka zo hi. Pa chu pa zu va vi fo sa la mo vi fo pa sa la, ong ta ra to ka di cho li ra, a cho ra sung hi thei na sing na li ha la za pi se. Ba hu tu ta ra ang hmo na ra cho hi ra, a cho zo a ning zo su ma lo zo hi, hmo ki vi dang la tang kha, in king ki che no ra cho. Ma za lo sa te hi si che ma cho ma le pi za ra na chang le plang tlo na lo se ni ne ka zing ra tlo na. A hring khu pa su na za pi se le tang kha. A ki ma o ti ti ta ra lon bia hlon hne thlai chawva ne tang kha. Nang le re lon bi chok khu chok sala. Online tara na mele ve tle ve te. Ye sa zo nang ne se khu chang le plan tlo na lo se ni. In bi ri zo kha, apa so, a cho zo apa so, khu se na lo na ko khara. A ti zu mele te yang la. Hi hi ru cho na cho ke, in lu to mi cho cho se, a so mi cho cho se. In ne se khu cho ra, tlu cho sa na cho ke. Na ve tle to, a ri to, hi la u to, in ne se khu ra, pa pa ti ra tlu cho mele bi ku se. Amen. A za lo i.